จาง ทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรัง ย่อมผุพังตามกาลเวลา จะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกา อย่าได้หวังดังปรารถนา องค์พระพุทธาท่านตรัสสอนไว้ เก ิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชรา แก่อาคราวแก่สมปัญญา ทั่วพารามีถมไป เจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีผลใครๆ สัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจ เกิดแก่เจ็บตายหลีกไป ไม่พ้น ใครหลงคิดหลงผิดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผ ลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นค นสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ขอเปิดตำนาน หนึ่งพันสามร้อยกว่าปี แม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอ ย สลับก้อนหินใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธาตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลัง ศักดิ์สิทธิ์บนนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะคนทุกคนฉัน สัมผัสถึงสายสัมพันธ์ ข คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อ ย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยเหล่า เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรั บนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยเหล่า เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ ขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้เปิ้ง ขอกราบแนบใต้ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเนอะ ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชน นักศีลนักบุญคนดีตังหลายเนาะ บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาติ่นจ้องห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายหญิงตังหลาย ตังป้อน้อย ป้อหนาน ป้อจ๋ารย์ ล่ามวัด นักปราชญ์บัณฑิตตังหลายเนาะ ตี้เปิ้นได้เปิดวิทยุฟังกั๋นอยู่ตังหอตังเฮือน ตังบ้านตังจองกั๋น ในเวลานี้ก็ตี 3 ป๋าย ก็มาฟังรายก๋านเนาะ สัพเพ เหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายก๋านเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งดำเนินรายก๋านบริหารเวลา ฮับผิดชอบโดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน จัดรายก๋านอยู่ตี้บุญวัดพระธาตุดอยน้อย ต๋ำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ นะ ต๋ามปกติเป๋นรายก๋านมรดกธรรมของครูบาอาจ๋ารย์เนาะ วันนี้ตุ๊ลุงก็ได้รับฉันทานุญาตจากอาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ว่าขอตุ๊ลุงบริหารเวลาไปก่อนเนาะ อี้นะ ตุ๊ลุงก็มาเข้าก่อนเนาะ รายก๋านตุ๊ลุงแต๊พูกก่อน วันพฤหัส วันนี้ก็มาแตนปะเนาะ อ้าว ศรัทธาญาติโยมตังหลายก็ตั้งอกตั้งใจ๋ ก็ตื่นมากั๋นแต่เจ๊าเนาะ แตกตื่นมืนต๋า บางพ่องก็ตื่นมาแต่เจ๊าแล้วตุ๊ โปดโต้ แต่เมื่อตี 2 ตี 2 ป๋าย พ่องก็ตี 1 ก็ตื่นมาแล้วนะ กันตื่นมาก็ตื่นนอนบ่หลับแล้ว ศรัทธาญาติโยมว่าเปิ้นว่าตั๋ว นะ กันตื่นมาก็เป๋นบ่ใค่ลุกอ่ะ ขาบหนูขาบไหนอยู่หั้นนะ สำเตื่อก็ กันตื่นมาแล้วก็ต๋ามแต่ใผมันเนาะ พ่องก็ลุกมาเยียะก๋านบ่หลับตอบแต๊บ เย็บผักหักร้อย พ่องก็จะลุกมานึ่งข้าวเป่าไฟ ไปเยียะก๋านทำงาน ลูกเต้าหลานเหลนจะไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียนเนี่ยกะ ก็มาทำหน้าตี้กั๋นไป ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ธรรมะก็คือหน้าตี้ หน้าตี้เฮามีหยังก็ทำไป ทำไป เป๋นก๋านตี้ว่าบริหารเวลา โอ้ ค่ำมา คือเมื่อคืนมาก็กึ๊ดว่า เอ๊ะ วันนี้เฮาไปทำงานหยังพ่อง ไปเยียะก๋านตี้ไหนพ่อง ไปออกบ่าออกแฮงตังใดพ่อง ไปจ่วยเหลือเฟือฟายกั๋นตังใดพ่อง หรือว่าไปทำบุญสุนตานตังใดพ่อง วันนี้เฮามีกำไฮดูนี่เอ้ยนะ โอ้ วันนี้ไหวเว้ย เฮานี่นอนหลับวันค่ำ ลุกมาก็กิ๋นนะ หลับต่อนะ อันนี้ก็บ่ใค่ได้ความ จะเป๋นง่อยกั๋นเนาะ นะ ก็เยียะก๋านทำงานไปพ่องอั้นเนาะนะ ก่อนตี้จะเอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุแต่ละคลื่นบุญต่างๆ เนาะ ตี้เปิ้นนำก้องสัญญาณเถิงหูของต้านตังหลาย เถิงบ้านเถิงจอง ตุ๊ลุงก็จะมานำไหว้พระกั๋นเน่อ ศรัทธาเน่อ เปื้อความเป๋นสิริมงคลกับต๋นกับตั๋วกับครอบครัว ลูกหลานตันเต้าเนาะ พร้อมแล้วกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อะภิปูชะยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา Esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปินเกล้าปินโหนำสวดมนต์ไปปินตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประก๋านเนาะ จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอาราม โขงแก้วตังสาม พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า อยู่กับวัดกับวา เผยแผ่สัจธรรมกำสอน ปินเน้อนาบุญศรัทธาได้สักการะปู๋จากราบไหว้เนาะ สืบทอดพระศาสนากั๋นไปปินช่งปินช่ง สุดจิ้นไม้ ก็เหลือจิ้นโหลเอกอะ สุดจิ้นโผก็เหลือจิ้นเม สุดจิ้นลูกก็เหลือจิ้นหลานไปเอกนะ สืบทอดกันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นวันนี้ก็มาปบมาปะกัน ขอคุณพระแก้วเจ้าสามประการ ปกป้องคุ้มครองฮักษาศรัทธาญาติโยมด้วยเนอะ ป้อหลวงแม่หลวงปี้ป้าน้าอาวอา ก็ขอแข็งแรงแข็งขันเนาะ สุขภาพกาย ก็ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย อย่าได้มาเบียดเบียนในตนโตสรีระร่างกายเฮาเนาะ ความสุขทางใจก็ปราศ จากความโลภโกรธหลงนะ กิเลสต่างๆ บ่ได้มาขุ่นข้องหมองหม่นในจิตในใจ เป็นมละมลทินต่างๆ เนาะ เป็นกำลังใจให้ป้อหลวงแม่หลวงด้วยเนอะ อีป้ออีแม่เฮา ตี้เปิ้นนอนติดต่างติดเตียง เดินเหินไปตังไหนมาไหนบ่ได้ ก็ขอ เป็นกำลังใจให้เนอะหลวงเนอะ เอาวิทยุเป็นกู่เป็นกิมฟังไป อยู่กินไปตานไปหลวงเนาะ เอาแล้ว แล้วก็ตอนนี้ไปตุ๊ลุงจะได้ประกาศไปตังสถานีกันเนอะ ในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะช่วงเวลาตี 3 ถึง 5 โมง ขอขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม ของวัดฝายหินเนอะ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ โดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจ ลิงก์สัญญาณไปองคลุงในเมืองได้ฟังกันไปพดแผวหลายดอยบ่เนาะ ดอยนางแก้ว ดอยขุนตาล แผวเชียงดาว แม่แตงแม่ริมเนาะ ฟังกันได้ตลอดไป ถ้าว่าเปิ้นตื่นมาฟัง ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางเนอะ ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนาเนาะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาธรรมหลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงป้อใหญ่ เจ้าคณะอำเภอฝาง ขอบคุณตังตุ๊ปี้เจริญ โชติธัมโม แล้วก็ตุ๊ปี้อมรเทพนะ อุปสันโต ตุ๊ปี้โจ้ด้วยเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนานะ ตั้งอยู่ที่บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตองเนอะ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิ สมบัติเงาคำนะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา จอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาธรรมหลวงป้ออาจารย์พระครูวาปีวรมานิต ท่านพระอาจารย์ชวลิต ชัย วังโส ส่วนใต้สายใต้ก็ฟังกันไปตั้งแต่เพลงมา ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมนะ วัดบุปผาราม ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่มเนอะ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อท่านพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่เนอะ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม ขอบคุณท่านปลัดอุทัย ตังสองอุทัยด้วยนะ ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กนิวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านจ๋ง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์นะ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง โดยคุณอนุพงษ์ ตาจินะ ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง และก็ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญวาทย์วิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ แล้วก็ 4 โมงก็จะมีน่านฟ้าเรดิโอ โดยคุณรุ่งนิรันดร์ ปันดอนตอง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนาะ โอ้ สถานีคลื่นบุญต่างๆ เนอะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ที่เปิ้นได้มีจิตเจตนาศรัทธา ลุกมาตื่นมาเกาะเกี่ยวสัญญาณเปิดสถานีเนี่ยศรัทธานะ เปิ้นก็ไม่ได้หลับได้นอนอย่างเฮาเนี่ย นะ มีความเป็นห่วง เวลาว่าเปิ้นเกาะเกี่ยวสัญญาณแล้ว ศรัทธาก็ได้ยินกันไปอี้กะเนาะ อาศัยฮูดังเปิ้นมาหายใจเนอะ ตึงวันนี่นะ อย่างตุ๊ลุงคอมจะมีวิทยุเนี่ย ออนไลน์ไปตามคลื่นบุญต่างๆ เมืองป้าว เมืองฝาง เชียงแสน เจียงฮาย แม่แจ่มเนี่ยกะ นะ แล้วก็ทีมงานของคุณดารุณีโตยนะ แต่ช่วงเจ้านี่มีเตอ ช่วงกินข้าวงาย เมื่อค่ำยามคืน 20 สถานีปลาย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แต่เมื่อเจ้านี่ก็ประมาณ 10 สถานีเนี่ยกะ เก้าสถานี แปดเก้าสถานีเนี่ยเนาะ แต่ละคลื่นนี่มันฟังไป ไกลเนอะศรัทธาเนอะ อย่างเมืองฝางเนี่ยครอบคลุมหมดอะ เมืองฝางเนี่ยนะ องค์ขะโลงในเมืองก็ปุตโต ผดแผวหลายดอยปุ้นเนี่ย แถวอันหลวงพ่อกฤษปุ้นน่ะนะ เจียงดาวปุ้นเนาะ เฮาลุกนี่ไปเจียงดาว เจ้าของไกลๆ นะศรัทธานะ โธ่ ไกลเนอะ แถวนั้นก็ฟังกันไป ในขณะที่ว่าเฮานอนบ่หลับ ตื่นมาจับก็ดี ก็ฟังกันไป รายการธรรมะนี่บ่เป็นเภทเป็นภัยหยังกับไผนะ ตั้งความปรารถนาดีหื้อกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย หื้อมีความสุขกายสบายใจเนอะ บ่ใจ้มาเกี่ยวข้องกับการบ้านการเมือง มี ศรัทธาเฮาก็อู้กันไปตามน้ำตามธรรมไปนะ ได้นำเอาคติธรรมพ่อง เอามรดกธรรมพ่อง แล้วก็เอาค่าวฮ่ำกำเครือนิทงนิทานอี้กะ มาเล่าสู่จู้กันฟังญาติโยมทั้งหลาย ก็จะไปฟั่งเบื่อฟั่งก้ายกันเตื้อเนอะ วันนี้ไหนๆ ก็มาตกมาแตน จะได้ว่าเรื่องอันนี้ก่อนเนาะ เนี่ย ว่าอันนี้ก่อน ไขยะ รักขยา นาคตัง พยังติ ก็จะเอาคติธรรมมาน้อมนำสารธรรมคติธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้านะ มาจี้แจง แสดงธรรมเทศนา เปื้อหื้อศรัทธามีจิตใจหูตาสว่างไสวอี้กะเนาะ เกิดความเข้าใจและเกิดสติปัญญาแก่บรรดาอุบาสกอุบาสิกานะ อุปาสกะอุปาสิกาน่ะนะ ที่ได้ตื่นจืนขึ้นมาก็มาฟัง เสียสละเวลาตอนตาหลับตานอนนี่ อาหารตา แต๊ๆ หว่างนี่นะ ในยามนี้ก็เป็นอาหารตา เพราะว่าหลับดีอะนะ แล้วก็ตื่นมาก็มาร่วมฟังน้ำฟังธรรมโตย ก็อุทิศบุญกุศล นอกจากนี้ก็เฮาได้มาปบมาปะนะ หรือว่าได้มาฟัง จะเดก็เปิ้นโทรหากัน มีญาติมิตรแก้วสหายคำนะ เปิ้นโทรกัน แล้วก็ตุ๊ลุงก็ยังเอาคติธรรมสารธรรมคำสอนนำไป หื้อไปพินิจพิจารณา ไปประพฤติปฏิบัติ ฮู้สัจธรรมความจริงของชีวิต ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย หายจากความมืดมิด โมหะ ความหลงใหล การอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันไป ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็เป็นบุญเกิดขึ้นในทางจิตใจ ฮู้ว่า สิ่งไหนเป็นบุญ สิ่งไหนเป็นบาปเนี่ย ควรจะละเว้น ควรที่ว่าจะได้ประพฤติต่อไปนะ ก็คือความสุขความเจริญเฮาไปตังหน้าเนาะ เปื้อว่ามนุษย์ปุถุชนคนเฮานี่ ทุกๆ คนนี่ต่างปรารถนาความสุข ในชีวิตที่อยู่ในโลกกันทั้งนั้นนะ เมื่อว่าเฮาล่วงลับดับขันธ์ไปสู่ปรโลกไปหน้าแล้วเนี่ยนะ การพลัดพรากก็ดีนะ การพลัดพรากจากกันไปก็มีความโศก กลัวจิตวิญญาณของเฮา ของเปิ้นน่ะจะไป หลงใหลนะ ไปตกระกำลำบากนะ พ่อแม่พี่น้อง ผู้ว่าผัวเมียรักลูกเต้าหลานเหลนนี่ ก็จะบ่มีอันหยังจะดีเลิศประเสริฐไปกว่าทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหื้อเขา นะ แล้วก็จะมอบทรัพย์สมบัติ แก้วแหวนแสนสิ่ง แก้วแหวนเงินทอง ไฮ่นาสาโทก็ดี หื้อไป ก็เอาไปบ่ได้ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย สิ่งที่ติดตามเฮาไป เมื่อเฮาไร้ดวงวิญญาณ วิญญาณออกจากร่าง ก็มีขาวกับดำน่ะนะ บาปกับบุญ ที่จะหนุนเฮาไป ถึงจะใดก็ตาม ก็เฮาก็ได้ทำบุญ แล้วก็ของเฮา หรือว่าเครือญาติเฮาน่ะ ไปสู่สัมปรายภพ ได้ทำบุญอุทิศแผ่กุศลนาบุญไปอี้กะนะ ปอออกไม่ออก ศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อฮู้ว่าสัจธรรมความจริงอย่างนี้แล้วเนาะ ก็ควรที่จะได้ประกอบกรรมทำดีไว้ด้วยกาย วาจา และก็จิตใจ เปิ้นว่าอย่าอยู่โดยความประมาทขาดสติว่า เพราะทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ใน วัฏจักรเนี่ย วัฏจักร วัฏฏะแปลว่าวนว่าหลง วัฏฏะนี่นะ ยิ่งโลกในปัจจุบัน ปูจากันด้วยวัตถุ แล้วก็เหินห่างจากวัตถุธรรมเนี่ย เหินห่างจากวัตถุธรรม จริยธรรม ทุกคนทุกท่านเนี่ย ที่ว่ามืน ตาเกิดมาในโลกนี่นะ เปิ้นก็จะต้องผจญทนทุกข์นานานับประการ ภัยต่างๆ นะหลวงเด้อ ที่ปรากฏหื้อฮู้หันในโลกปัจจุบันนี่ เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เปิ้นได้ตรัสไว้ว่า ชาติปิทุกขา การเกิดก็เป็นทุกข์วะ ศรัทธาเนาะ ชราปิทุกขา การแก่ก็เป็นทุกข์ พยาธิทุกขา แม้แต่การเจ็บก็เป็นทุกข์นะ เอาไปเอามา มรณัมปิทุกขา การตายก็เป็นทุกข์ ก็เป็นทุกข์ นี่ สมดังภาษิต พุทธภาษิตที่กล่าวไว้ว่า สัพเพสังขาราทุกขา สังขารทั้งหลายนี่มันเป็นทุกข์ทั้งนั้น ศรัทธาเนาะ เวลาไผมันเกิดทุกข์ไว้นะ ลองเจ็บไข้ได้พยาธิมาแต๊หลวงเอ้ย เจ็บหัวมัวตา เจ็บแข้งเจ็บขา เจ็บในตับในท้องก็ดีนะ มันถึงบ่ใคร่ได้ใคร่มีเนี้ยนะ อันเนี้ยนะ สังขารของเฮานี่ เป็นรังแห่งโรค เปิ้นว่านะ โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะ บางเทื่อบางทีนี่ก็สัพพะโรโค มากันน่ะ ถนนสายต่างๆ โรคนะ เข้าสู่เฮายามเวลาเฮาเฒ่าชะแลแก่ชรา มาเนี่ยนะ ถนนสายเบาหวาน ไขมัน ความดันน่ะ หยังต่างๆ เนี่ย มันกรูเข้ามาหรอก วันนี้ก็หมอนัดแถมแล้วอี้นะ ฉะนั้นญาติโยมจะไปประมาท ไปประมาทในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เนาะ แล้วก็การเกิดมาเป็นมนุษย์ เปิ้นว่าเหมือนตกอยู่ในท่ามกลาง มหาสมุทรอันกว้างใหญ่เวิ้งว้าง หันก้าฟ้ากับน้ำ รอบล้อมไปด้วยอันตรายทุกสิ่งทุกอย่าง ภัยพิบัติพร้อมที่จะตายทุกนาที เปิ้นว่านะ ภัยจากสัตว์ร้าย สัตว์ร้ายทุกชนิด บ่ว่าจะเป็นสัตว์สิ่งหิ่งห้อยที่มันได้แย่งเฮาตาย งู นี่ก็แย่งเฮาตายนะ ศรัทธา พิษมันฮ้ายแฮงนะ งูเห่า งูจงอาง งูสิงนี่มีพิษนะ แม้แต่ว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยมันขบเฮาถึงตายนี่มีหลายอย่าง สัตว์ทั้งหลาย เสือหมีผีป่านี่ ทำเฮาตายได้นะ ศรัทธานะ เนี่ย ภัย จากคลื่นหยังต่างๆ คลื่นสึนามิก็มีวะเนาะ ภัยจากธรรมชาติเนี่ย ภัยจากมนุษย์คนเฮาก็เหมือนกัน เรียกว่าชาติภัยเนี่ย ภัยจากการความแก่เฒ่าน่ะ ชาติภัย ความแก่นี่เปิ้นว่าภัยเงียบอะนะ ก็ภัยเงียบแต๊ๆ กาเนาะ 20 ปีที่แล้วเฮายัง พุทโธ่ ยังว่าแข็งแรงอยู่นะ บ่าเดี่ยวนี้แฮงไปไหนหมดนี่นะเนาะ กึ๊ดเอาง่ายๆ นะ โอ้ 20 ปีที่แล้ว หัวเฮายังบ่หงอกแล้วโลกอะ กึ๊ดลำเปิงบ่ได้ลง แล้วบ่าเดี่ยวนี้หัวหงอกสูญซานไปแล้วนะ มันก็ไปตามสภาพ ไปตามสัจธรรมเนาะ โอ้ 20 ปีที่แล้ว ผิวหนังของเฮานี่ยังขาวผ่องนะ เป็นยองใยเต่งตึงอยู่ เดี๋ยวนี้หย่อนยานไป อยากให้เฮาลำเปิงด้วยเนาะ ภัยเกิดจากการเฒ่าแก่ แก่มาแล้ว แล้วก็เปิ้นเรียกว่ามรณภัย ภัยเกิดจากการเจ็บป่วยเมื่อยไข้ นี่ก็เรียกว่าภัยจากการ พยาธิภัย คนเฮานี่ กันเกิน 60 ไปละ เปิ้นหื้อผ่อตัวเก่า ฮักษาดูแลฮ่างกายสังขารของเฮาหื้อดีๆ เพราะว่า ส.ว. แล้วอี้นะเนาะ เวลามันนั้นจะต้องระมัดระวังใน วัฒนธรรมการกินกา การอยู่กา การออกบ่าออกแฮงกา บ่เหมือนเก่าแล้ว แฮงเฮาบ่เหมือนเก่า ถ้าอย่างเก่าอย่างหลังก็บ่ได้อี้นะ ก็พยายามระวังไปหื้อโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนแต๊เนาะ คนเฮานี่ก็บ่มีโรคภัยไข้เจ็บนี่ปลอดตัวเป็นสุขกำแล้วนะ อโรคยาปรมาลาภา แล้วก็ภัยจากความตายด้วยนะ ศรัทธานะ เรียกว่ามรณภัย นี่ มันจะมาต่อยประตูเฮาเมื่อใดนี่ ศรัทธา บ่าเดี่ยวนี้คนเฮาเป็นง่ายตายง่ายนะ ชอบเตียวๆ ดุ่มๆ ก็ไปอ่ะ อี้นะ ศรัทธาเนาะ อันนั้นเปิ้นมีบุญเนอะ เปิ้นมีบุญ บ่ได้ทะลงพยาธิ บ่ได้นอนติดตั่งติดเตียงนะเนาะ ก็เป็นบุญไปอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าบ่ได้สั่งได้เสียบ่ได้ ภัยทั้งหมดนี่เปิ้นกล่าวว่า บ่มีผู้มีอำนาจอิทธิพลใดๆ ยศถาบรรดาศักดิ์ เศรษฐียากจนคนจนก็หื้อต๋ามนะ แม้แต่สักคนเดียวที่จะหลบเลี่ยงหลีกหนีไปได้ ภัยจากเกิด ชาติภัย ชราภัย มรณภัยนี่นะ บ่ถึงพ้น เพราะอย่างอั้นน่ะ พระพุทธเจ้าของเฮานี่เปิ้นใคร่หลุดพ้นนะ พ้นจากทุกข์ทั้งหลายเนี่ย เปิ้นก็เลยหนีมาบวชเนาะ นอกจากนั้นแล้วก็ภัยในสังคมเฮาที่อยู่ร่วมกันเนี่ยนะ ก็มีนัก เบียดเบียนกัน ชิงดีชิงเด่นกันนะหลวง จองล้างจองผลาญกัน ฉกชิงวิ่งราว ขาดหลักศาสนา ขาดศีลขาดธรรม เพราะว่าขาดเมตตาธรรมและมนุษยธรรม ไร้สติปัญญา เข้าลักษณะที่ว่า ตานอกแจ้งใส ตาในมืดบอด แน่ หื้อสังคมประเทศชาติเดือด ร้อน บางทีมีนะ เปิ้นข่าวนะ ศรัทธา ลองผ่อข่าวโทรทัศน์เลาะ นะ ผัวฆ่าเมีย เมียฆ่าผัว พ่อแม่ฆ่าลูก ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่นะ มีอย่างนี้มีเหมือนกันนะ ศรัทธาเนาะ ฉะนั้นจะไปประมาทเด้อนะ ภัย จากกฎธรรมชาตินะ ภัยจากกฎธรรมชาติมีหยังพ่อง อุทกภัย อุทกภัยนี่ก็น้ำท่วม ปีนี้น้ำท่วมหนักเนาะ ศรัทธา น้ำท่วมหนัก บ่ว่าอีสานเหนือใต้ มาเน้อทุกภาคอะนะ ที่อยู่ใกล้น้ำ บางทีบางแห่ง ศรัทธาเชื่อก่อ ยังบ่แห้งเตื้อก็มีนะ น้ำมาดู โอ้ มันแห้ง มันนั้นท่วมซ้ำซาก แล้วก็มันนานแห้งยะ มันเป็นโอ่งคาโลง กำว่าโอ่งคาโลงนี่แปลว่าหยังอะ มันเป็นอ่างกระทะยะหลวง น้ำบ่ได้ระบายอะ แล้วก็ทำให้เกิดโรคนี่หนอนยุง กำนั้นมันเกิดยุงชุกชุม เนี่ย โรคภัยต่างๆ เนี่ย คนที่อยู่ชุมชนนะ แออัด อย่างว่าสลัมกาอี้นะ มันก็ทำให้ขีดเนาะ ศรัทธาเนาะ น้ำท่วมกา บ้านเมืองได้รับความวิบัติทุกขเวทนา วาตภัยเลาะ แปลว่าลมพัดแฮง ปีนี้ก็ลมหนักแต๊เน้อ ลม ผ่อทางอันเมืองนอกนะ ศรัทธา มันยกเอาตึงหลังคา ขื่อแปไปหมดเลย กับเสากับฝา โธ่ ร้ายแรงนะ ศรัทธา อันวาตภัยลมนี่นะ อาคารบ้านช่องหอเฮือนนี่ล้มระเนระนาด ต้นไม้กา เป็น 100 ปีมายังโค่นนะโด แล้วก็ ปฐวี ปฐพีพิโรธนี่เหรอ แผ่นดินไหวกาเนี่ย แผ่นดินไหวต๋ายกันเป็นร้อยเป็นพันก็มี ศรัทธา บ้านเปิ้นเมืองเปิ้นนะ บ้านเฮานี่มีนะ ภัยจากการหยังต่างๆ ตะวาวันซืนนี่ วิหาร หันในคลิปในไลน์นะ เขาไปแอ่วสะพานแขวนน่ะ แล้วก็ไปหุ่มกันนะหลวง ไปไกวอู่ อย่างไปไกวอู่กับมัน สปริงมันหลุดกะเนาะ เจิกสลิงมันหลุด โห ต๋ายจะหลายอะ เมืองนอกปู้นนะ ก็หาสังเยียะใดนี่เนาะ ไปขึ้นอยู่สะพานแขวนน่ะ เสียแล้วว่าเจิกมันปุดกะ ก็ย่ำก่อนนะ มึนแล้วนะ อันนั้นก็เปิ้นเอาเป็นอย่างคล้ายๆ กับรถเครน เทรลเลอร์ รถเตียน ที่มันจักขึ้นสูงๆ นะ มันถอดขึ้นแล้วมันสูงๆ มันยกของหยังขึ้นหลังคาน่ะ แล้วก็เศรษฐีเปิ้นใค่กินข้าวตำบุนอากาศ ก็เป็นโหหลาย เป็น 10 คนเหมือนกันเนาะ เปิ้นก็มีเป็นแบบกระเช้าอ่ะ แล้วก็จักดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไปตำบุนเนี่ย มากินข้าวกันนี่ก็กลางอากาศเนี่ยเนาะ เสียแล้วเจิกมันหลุดกะ พุทโธ เกิดตายหมู่โด เอี้ย ศรัทธาไปประมาทเน้อ ถึงไหนอะ แล้วเปิ้นก็ว่า ปฐพีพิโรธ แผ่นดินไหวกับภัยต่างๆ เนาะ เฮามักจะลืมคิดหรือว่าประมาทขาดสติ คือภัยจากกรรมที่ได้สั่งสมไว้นะ ภัยจากกรรมนี่ก็มีนะ ศรัทธาเนาะ กรรมมันมีเหมือนกันหมด ศรัทธาญาติโยม บางเตื้อมาเตรียมมาผ่อเหรอ คนผู้ดีมีหน้ามีต๋า เปิ้นทำบุญมาขนาดนักเนี่ย เปิ้นยังว่าถูกฆาตกรรมโหดร้าย เอี้ย ศรัทธาญาติโยม มันมีกรรมร่วมกันน่ะ ในอดีตเนาะ อดีตชาติ เฮามาฟังชาดก กาฟังหยังต่างๆ นะ เปิ้นย้อนอดีตนะ คือเอาง่ายๆ อย่างพระโมคคัลลานะเนี่ย เอาเนาะ ขนาดเปิ้นมีอิทธิฤทธิ์ขนาดเนาะ ดำดิน ก้ามหยังก้า ไปเยี่ยมสวรรค์ ไปชมนรกได้หมดอะ ไปดับไฟหม้อนรกก็ได้ ก็ยังถูกโจร 500 ฆ่าฆาตกรรมให้เนาะ นะ เปิ้นบุบจนว่าดูกละเอียดเหมือนกับข้าวเป๋นน่ะนะ เหมือนกับข้าวสารว่า เปิ้นว่านะ เดี๋ยวมันต๋ายด้วยนะ แล้วก็โจร 500 ก็เอาไปขว้างไว้ในลานหลายหิมหุนตางอะกะ โจร 500 ไปแล้วเปิ้นยังต้องคาถาต่อกระดูกอะ เนี่ยมีนะ ศรัทธา ต้องคาถาต่อกระดูกก็มีนะ เอาไปมา เปิ้นก็ไปกราบทูลลาพระพุทธเจ้า แล้วไปสลายร่างบุนอากาศไว้นะเนาะ อันนี้ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บาปกรรมที่สั่งสมไว้มันมี คอยที่จะว่าโอกาสที่จะตอบสนองเฮานะ ข้ามภพข้ามชาติเนอะ เกยข่มเหงรังแกเบียดเบียนคนอื่น หรือว่าสัตว์กั๋นนี่ เฮาก็จะได้เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เสมอ นี่ศรัทธาเนาะ เกย ไปอู้ไปจุไปล่ายให้เปิ้นตกเบ้เสียของ ไปจุไปโลงให้เปิ้นเสียข้าวของนี่ ก็จะเป็นคนง่าวคนใบ้ ว่าสูมาแล้วเนอะ คนง่าวคนใบ้ ความจ๋ำเสื่อม ไม่ว่าดู เพราะว่าประสาทอ่อน สติปัญญาบ่สมประกอบเนี่ย อีโด ไปจุไปหลอกเปิ้นในจ้าดแล้วปางหลังนี่นะ ผลกรรมดังกล่าวนี่คือภัยทั้งหลายเหล่านี้นะ เมื่อเกิดแล้ว ต๋ายต๋ามแล้วนะ ก็เกิดหลบหนีหลีกป๊น บ่ป๊นนะ จ๋ำต้องเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ ทนทุกข์ทรมานอยู่ในท่ามกลางภัยนะ เนื่องจากถูกเจิก เจิกสี่สิ้นมามัดไว้ เรียกว่าโยคะ นี่ โยคะ ข้อที่ 1 แปลว่ากามโลคะ กาโมคะ ไอ้นะ กาโมคะ ความหมกมุ่นพอใจในกามคุณ หลงใหลใจ๋ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนอะ ความฮัก ความใค่ ความสวยงาม ทั้งส่วนนามธรรมและรูปธรรม นี่ ข้อที่ 1 นะ ข้อที่ 2 ภโวคะ นี่ ภโวคะ ติดอยู่ในภพเนี่ย อยากอยู่ อยากปิ๊น อยากได้ อยากมั่ง อยากมีเอี้ยกะนะ อยากได้อันนั้น อยากได้อันนี้นะ อยากกิ๋นลาบ เพราะเกี่ยวกับลาบอยู่นะ บ่อยากปิ๊นอันนั้น บ่อยากจะปิ๊นอันนี้นะ ใค่ปิ๊นอีกเก้ มันใฝ่ฝันอะนะ อยากจะปิ๊นนั้นปิ๊นนี้นะ อันนี้ข้อที่ 3 ทิฏโฐคะ เนี่ย ทิฏโฐคะ ความหันผิด จากทำนองคลองธรรมเนอะ ศรัทธาเนอะ ความหันผิดจากทำนองคลองธรรมแปลว่าหยัง ก็หันบาปปิ๊นบุญ หันกุณปิ๊นโตษ หันประโยชน์บ่ใจ้ประโยชน์นั่นน่ะนี่ หันโกงจักรปิ๊นดอกโบ หันไส้โอ่ปิ๊นกุนเชียง หันเหม้งปิ๊นยาอมโบตัน หันพุ่มพวง ดวงจันทร์ปิ๊นยุ้ย ญาติเยอะ หันถั่วงอกปิ๊นโหนดมังกร เนี่ย มันเหมือนได้นี่ หันหลอดไฟนีออนปิ๊นข้าวหลามแจ้ง หันอีแร้งปิ๊นนกยูง หันโรงพยาบาลสวนปรุงเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ดู หันเหล้าขาว หันเหล้าขาวปิ้นยาทาสีตากิลิน อันนี้เอามาเสริมในหลวงนะ แก้ใค่หลับเนาะ แก้ไม่หลวงใค่หลับนะ เนี่ยเปิ้นว่านะ หันบาปปิ้นบุญ หันกุณปิ้นโตษ หันตรงกันข้ามนะ ถูกอวิชชาดู ปิดบังมืดมิดมืดบอด หันว่าคุนไป วัดไปวาเนี่ย โธ่ คร่ำครึเนี่ย ปิ้นเต่าโบราณ ไดโนเสาร์เต่าล้านปี หันป้อหันแม่ ป้อแม่ก็จะมีบุญมีกุณหยังแล มีบาปมีบุญหยังแล บาปก็บ่มี บุญก็บ่มี สวรรค์บ่มี หม้อนรกก็บ่มี อี้น่ะ เอาไว้พออัน ฝรั่งมันขึ้นไปว่าโลกพระจันทร์ มันก็ถามมันว่า "หันอันสวรรค์สักเช่น" ว่ามันว่า บาปบ่มี บุญบ่มี กุณป้อกุณแม่บ่มี ลูกเกิดมาป้อแม่ต้องเลี้ยง ป้อสัตว์โต หมูหมากาไก่ มันเกิดลูกมันมา มันต้องเลี้ยงลูกมัน นะ ด้วยหน้าที่ เพราะฉะนั้น คุนที่เลี้ยงลูกนั้น บ่ใจ้ปิ้นเรื่องแปลกประหลาดหยังสักอย่างอะนะ สูเกิดข้ามา สูต้องเลี้ยง ถ้าสูบ่เลี้ยง คนอื่นก็ตึงเลี้ยง มันเข้าใจ๋ปิ้นอย่างอี้อะ บาปมีบุญมีนะ มีกุณมีบุญหยัง ไปเกิดอั้นบ่ได้ทำบุญกั๋นเนาะ เนาะ อันนี้เรียกว่าทิฏโฐฆะนะ เอาต่อไปข้อที่ 4 เดี๋ยวดำจบอะ อวิชโชฆะ อวิชโชฆะเนี่ย บ่ฮู้แจ้งในธรรมซะนะ บ่ฮู้แจ้งในธรรมคำสอน บ่ฮู้มรรคหนตางเดินตี้จะไปสู่ มันจะปิ้นหลุมปิ้นบ่อนะ ตี้หันมันเต็ดนะ บ่ได้ตกขุมเลยนะ มันบ่ฮู้นะ ตี้โล่ง เพราะว่าตี้ไหนโล่งกว้างขวาง บ่ฮู้อริยสัจธรรมสี่นะ หนตางปิ้นตุกข์ ก็เปรียบเสมือนคนตี้เปิ้นต๋าบอดก้าเนี่ยเดินตางนะ หรือว่าคนตี้มันต๋าดีก็ต๋าม แต่ว่า เพราะว่าแต่โง่เขลา สติปัญญามืดบอดนั่นเอง ฉะนั้น ป้อออกแม่ออกศรัทธาสาธุชนตังหลาย เมื่อยังบ่เถิงกาลเวลาแห่งความต๋ายมาเถิงนี่ ก็อย่าได้ประมาท กาดอย่าไปตก อย่าได้ประมาทนะ หมั่นทำบุญไปเต๊อะโลงเอ้ย นะ ตุ๊ลุงเขา ตุ๊เจ้าเขาว่าตุ๊นได้เปิ้นมา ก็เปิ้นก็เล็งเห็นก๋านทำบุญ เกียมตั๋วก่อนต๋ายอะนะ เกียมกายก่อนแต่ง ผ่อง่ายๆ ซะนะ เปิ้นก็บ่อยู่ดีกิ๋นได้เนี่ย มันก็ไปมีหยัง มีโรคมีภัย มีศัตรูหยังอะนะ กันว่าไปตี๋ ไปฉกชิงวิ่งราวไปเอี้ยนะ ต๋ำรวจหันได้ดู มันตึงมีพิรุธดู มันตึงเขาหันเขานี่ นี่คุณมีพิรุธนะ เอี้ยซะนะ แล้วเฮาไปเยียะหยังกับไผ ต๋ำรวจเปิ้นก็บ่มาจับ บ่มาจับนะ เฮาต๋ายไปจากโรงพยาบาลก็หื้อไปขึ้นสวรรค์พุ้นน่ะ เนาะ กูง่ายๆ นะ ฮักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาไปใจ้ๆ เน่อโลงเน่อ หมั่นฮักษาศีล ฟังธรรมไป นำไปปฏิบัติก็จะเกิดแสงสว่างแห่งปัญญา นำพาชีวิตไปสู่ความสุข ป๊นจากทุกข์ ดังตี้ตุ๊ลุงได้แสดงมา ก็พอสมควรแก่กาลเวลา เอ วังก็มีด้วยประการฉะนี้ อันนี้ภัยจากวัฏฏะเน่อโลงเน่อ เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟัง แล้วยังมีแถมอยู่นะ มีแถมอยู่ ไหนๆ ก็มาแตนเปิ้น แต่ไปงงเน่อโลงเน่อ โอ้ วันนี้เยอะ ตุ๊นี่ยังมาเนาะ อี้นะ ตุ๊ลุงก็กั๋นได้รับฉันทานุมัติก็มาแหละ ก็เกรงอกเกรงใจ๋เนาะ ศรัทธาเนาะ นะ อันนี้มันต่อหนึ่งเนาะ อันนี้ปิ้นตั๋วจ้วยเน่อโลงเน่อ ลองฟังผ่อเน่อโลงเน่อ ปิ้นตั๋วจ้วย ลองฟังผ่อก่อนเน่อ ปิ้นธรรมบรรยายเนาะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปะมาทะนุยุญชันติ พาลา ทุมเมธิโน ชะนาติ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพก็จักได้แสดงพระธรรมเทศนาเนาะ พรรณนาพระธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เปื้อปิ๋นเครื่องอาภ รณ์ ประดับสติปัญญา เพิ่มพูนนะ เปื้อเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ศรัทธาความเจื้อ ปสาทะความเลื่อมใส อันจะนำมาซึ่งปัจจัยแห่งการประพฤติปฏิบัติ หื้อถูกหื้อชอบต๋ามตำนองของธรรมเนาะ อาจจะเป๋นก๋านเกื้อหนุน เป๋นบุญเกื้อหนุน อันเกิดจากธรรมสวนมัย ซึ่งวันนี้ก็เป๋นวันฟังธรรมเหมือนกั๋น วันประชุมฟังธรรม เป๋นวันศีล 7 เป็ง นอกจากเฮาจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาแล้ว ก็ของบรรดาป้อออกศรัทธาญาติโยมตังหลาย สาธุชน ก็ได้จื้อว่าเป๋นก๋านขวนขวายหาก๋ำไฮเนาะ หาก๋ำไฮ และได้ประโยชน์อย่างยิ่ง ฉะนั้นก็ขอหื้อต้านตังหลาย ต้านผู้ฟัง ป้อออกแม่ออกศรัทธา จงมีสมาธิตั้งใจ๋ ความตั้งใจ๋ ขันติ ความอดทน ตั้งใจ๋ฟังกั๋นต่อไป บรรดาหมู่เฮาจาวพุทธตังหลาย ศรัทธาญาติโยม ต้านก็ฮู้ว่า และก็เข้าใจ๋กั๋นดี ว่าหน้าตี้ของจาวพุทธเฮานี่ก็คือก๋านบำเพ็ญบุญกุศล อบรมขจัดเกลาจิตใจ๋ ไล่กิเลสนี่เนาะ ประดุจเศษอาหารอันบูดอันเน่า ติดอยู่ในภาชนะ ถ้วยโถโอจานก็ดีนะ จะต้องใจ๊ผงซักฟอก หรือว่าสบู่ชำระล้าง ฉันใดจิตใจ๋ของเฮาเมื่อมันหม่นหมองไป ขุ่นมัวไป ก็ต้องชำระล้างด้วยศีลด้วยธรรม อย่างอี้เป๋นต้น เป๋นต้นว่ามีก๋านหื้อตาน ฮักษาศีล เมตตาภาวนา เนี่ย ก๋านสดับฮับฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ บัญญัติไว้ พวกเฮาจาวพุทธ ได้ปฏิบัติสืบต่อกั๋นมาจ๋นเต้าทุกวันนี้ ดังจะหัน กั๋นเป๋นประจ๋ำนะ หันหยัง ก็เมื่อเถิงว่าวันพระวันศีลอย่างวันนี้เนาะ ก็จะหันป้อออกแม่ออกศรัทธาปากั๋นกำขันถือขัน เข้าตอกดอกไม้ ปากั๋นเข้าวัดเข้าวา ทำบุญตักบาตร ฮักษาศีล 5 ศีล 8 กั๋นเอี้ยอะนะ หรือว่าถืออุโบสถศีล นอนวัดนอนวาก้ากั๋นก๋างพรรษาก็ 1 วัน 1 คืนนี่นะ เปื้อเป๋นก๋านฝึกก๋าย วาจ๋า ใจ๋ หื้อห่างไก๋ ไล่กังวล อันติดยึดอยู่ในบ้านในจองในไฮ่ในสวน ทรัพย์สินสมบัติ ชั่วครั้งชั่วคราวเนาะ หื้อจิตใจ๋ของเฮาปลอดโปร่ง มีอิสรภาพ บ่ตกอยู่ในอำนาจกิเลสตัณหาจ๋นเกินไป ก๋านมาวัดนี่เฮาก็จะได้ปะได้ปบวิเวกสามประก๋านเนาะ นี่ มีหยังพ่องวิเวกสามประก๋าน คือหนึ่ง กายวิเวก สงบกาย บางทีนี่เฮาไปตี้อื่นตี้ไก๋เนาะ เนี่ย ไปตลาดร้านก๊าตี้ไหนก็ดี โอ้โธ่ เฮานี่กายบ่สงบดอก ปิ้นตี๋นปิ้นมือนี่นะ โอ้ ไปปิ้นกวักกวักจี้จี้ เนี่ย ก๋านเฮาไปวัดก็สงบกาย แล้วก็สอง จิตวิเวก สงบจิต 3 อุปธิวิเวก คือสงบกิเลส อันไปวัดนี่เฮาจะได้ปลงดมกึ๊ดหังกึ๊ดมีมหยังแต่ว่าละนะ กึ๊ดปลง เมื่อกายวาจ๋าใจ๋สงบดีแล้วบ่ จิตใจ๋ก็จะเยือกเย็น ความตุ๊กข์ความเดือดฮ้อน ความสับสนวุ่นวาย ก็จะบรรเทาเบาคลาย หายฮ้อนภายในคือกิเลส สมกับดังกำเมืองเฮาว่า ใค่เย็นหื้อไปอาบน้ำบ่อหินน่ะ ก็คืออาบน้ำฟังธรรมตี้วัดตี้วานั่นเอง เนี่ย อาก๋านตี้หมู่เฮาจาวพุทธปฏิบัติเช่นนี้ก็เรียกว่า เป๋นผู้ตี้มีสติบ่ประมาทนะ บ่อยู่ได้ตายเปล่าเนาะ นะ เปิ้นว่าบ่อยู่ได้ตายเปล่า หรือว่าแก่เพราะกินข้าว เฒ่าเพราะปีเดือนวันนี่นะ เพราะว่าเฮาบ่จะได้ประมาทแล้วนะ ความประมาทมีอยู่สามอย่างด้วยกันเนอะ คนเฮานะ จะประมาทมีอยู่สามประการด้วยกัน มีหยังพ่อง หนึ่ง ประมาทในวัยนะ วัยของเฮาเนี่ย มันมีหลายอย่างดู ศรัทธาญาติโยม วัยรุ่น มันมีหลายอย่าง อย่างเปิ้นว่าเนี่ย ถ้าว่าวัยแรกเริ่ม วัยแรกเกิด วัยแรกเกิดนี่จะได้ ก็ตั้งแต่ 10 ปีอะเนาะ 10 ปีไปแบเบาะขึ้นไป 20 ปี 10 ปีนี่วัยคะนองเนาะ 20 ปีนี่ต้องเต็มไปด้วยความฮักแอ่วสาว ตากินแขกแต่งงานละ 30 ปีนี่ก็มีครอบครัวละ 30 ปีก็มีครอบมีครัว มีลูกมีเต้ากันไป สร้างฐานะ 40 ปีนี่ก็กำลังก้าวหน้า สร้างฐานะกันไป 50 ปีนี่ก็ยังฮู้ซ้ายฮู้ขวาอยู่ กึ่งร้อยแล้วนี่นะ ถ้า 60 ปีแล้ว 60 ปีก็มีทีท่าว่าจะหลงจะลืมด้วย ปอตัวเก่านี่ ซ้ำเตอก็ลืมไหมนะ 60 ปีนี่ก็ทีท่าจะหลงจะลืมพ่อง ถ้า 70 ปีนี่ นอนบ่ใค่หลับ อยู่บ่สุขว่ะ แต้กะเนาะ ขนาดว่า 60-70 ปีเนี่ย นอนบ่ใค่หลับ คันหลับก็เตยหยิบเตยหยอบ ตื่นมาแล้วนอนบ่หลับแล้ว นอนคุบๆ ขาบๆ อยู่หั่นเนาะ ก็กองหากันมันจะแจ้ง เมื่อใดมันจะแจ้ง ถ้าว่า 60-70 ปีนี่นอนบ่ใค่หลับ หรือว่าหลับยากแต่ตื่นง่าย ถ้าว่า 80 ปีเนาะ 80 ปีก็เป็นคนหลงคนลืม สมองไข้อัลไซเมอร์ไปแล้วเนอะ ขี้ลืมไปละ 90 ปีนี่เหรอ บ่ฮู้จักลูกจักหลานไปเห็นแล้ว ซ้ำเตอนะ แต่ซ้ำเตอเปิ้น 90 ปีนี่ยังมีสติสัมปชัญญะปัญญาอยู่นะ ยังจำอยู่นะ อย่างอีแม่เจ้าเนี่ย บ้านหยังก็ ตังเมืองลี้ ว่าเปิ้นโทรมาเจ้า 97 แล้วว่ะ ดู โทรศัพท์มาหาตุ๊ลุงน่ะ เปิ้นว่าฟังกู้ตนกู้องค์ว่ะ อีแม่อุ้ย อายุเต้าหื้อ 97 อะ ดู สิยอมไป 3 ปีอะ จะถึง 100 ละ หื้อถึง 120 นะลุงเนอะ เนี่ยนะ คือประมาทในวัยนะ ข้อ 1 นะ ประมาทในวัยนี่ก็เข้าใจว่า เข้าใจคิดผิด คิดว่า ขณะนี้ตนโตเฮานี่ยังหนุ่มยังน้อยอยู่ อยู่ไปแถมเมินนานอยู่แลโต บ่ต้องไปทำบุญเข้าวัดเข้าวาเตอ บ่ต๋ายง่ายเตอแลเนอะ เฮ้ยน่ะ แถมเมินอยู่ แถมเมินอยู่ เฮ้ยน่ะ เลยหลงใหลเพลิดเพลินอยู่ในกามคุณ มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ต่างๆ บ่กึ๊ดสร้างบุญสร้างกุศลนะ บ่อันหีบสร้างความดี สร้างตี้เปิงของตนนะ สร้างตี้เปิงตี้จิตตี้ใจ๋ คือสร้างบุญกุศลไว้ในภพหน้า รอหื้อเฒ่าหื้อแก่ก่อน ก็ไปตานทำบุญฮักษาศีลเนี่ย ขาดปัญญาพิจารณาถึงอัตภาพและสังขาร สังขารของเฮานี่มันล่วงโรยทรุดโทรมกันไปตึงวันตึงวันนี่ เดี๋ยวก็เจ๊า เดี๋ยวก็แลง เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็ค่ำ ต๋ามกาลเวลานาทีนะ ปอฮู้สึกตั๋วแถมกำนึ่ง ตางผิดตางถูกเผื่อจะฮู้เนาะ ตางผิดตางถูก เมื่อว่าความต๋ายมันคืบคลานเข้ามาใก้ เข้าลักษณะตี้ว่า เผื่อฮู้ปอวาย เผื่ออ้ายปอเฒ่า เอ้า ปอไอ้เนาะ ปออันไปเกณฑ์สังไอ้กำลอย ไปจีดตีนไอ้กำลอย บ่จ่างสักอย่างนี่นะเนาะ อันนี้ก็ คือว่าเผื่อฮู้ปอวาย เผื่ออ้ายปอเฒ่า ผลสุดท้ายก็เลยบ่ได้ทำบุญ ผลสุดท้ายก็ต๋ายโดยบ่ได้สร้างบุญกุศลประกอบกรรมดีหยังไว้ในโลกนี้ หื้อคน ตังหลายคนึงถึงหา ตลอดถึงลูกหลานเนาะ ลูกหลานก็ โอ้ สมัยก่อน อี่ปออี่ปู่นั้นน่ะ เปิ้นทำไว้อย่างอั้นอย่างอี้นะ เป็นความดีอย่างอั้น โอ้ อันนี้มีนะ แล้วก็บ่มีตี้ปึงในปรโลกโตยนะ ฉะนั้นจะไปประมาทเด้อโยมเด้อ ทำไปเถอะบุญนะ บางคนนะก็อยู่ดีๆ มั่งมีศรีสุข บ่นึกถึงพระสงฆ์องค์เจ้านะ แม้แต่ว่าบังเอิญมาปะกั๋นน่ะ กลางกองกีดก็ดี ผมนะ ถ้ายกมือไหว้นะ ตรงกันข้ามก็ไปปะใส่ ฆราวาสญาติโยม ยกมือไหว้ที่เปิ้นมียศถาบรรดาศักดิ์เนาะ ซึ่งเคยหันกันอยู่บ่อยๆ ทั้งๆ ที่ว่าพระสงฆ์เนี่ยเป็นรัตนะดวงหนึ่งในสามดวง รัตนะดวงหนึ่งในแก้วสามดวงเนาะ ที่พึ่งทางจิตทางใจ ก็เพราะว่าเฮามีมานะ ทิฏฐิถือเนื้อถือโตปิดบังนั่นเอง นะ ส่วนว่าคนส่วนมากนึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เนี่ยจะนึกถึงนะก่อนปุ้น ใก้ที่เฮาจะตายวายชีวา วิญญาณจะเล็งออกจากร่างปุ้น จะมากึ๊ดถึงละ ซ้ำเตอก็ทุกข์ทรมาน ปู่จารย์ก็ไปสุมาแก้วเจ้าตังสามในวัด เตอก็ไปมาบอกพุทโธเนอ ธัมโมเนอ สังโฆเนอ เนี่ย แต่มันก็สายเกินไป อันนี้เป็นข้อที่ 2 เนาะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นี่ประมาทในรูป รูปร่างของเฮาเนี่ย บางคนหลงใหลในรูปร่างเนาะ นะ หลงใหลในรูปร่าง รูปทรงองค์เอว เปิ้นว่า โอ้ งดงามหล่อแท้ เหมาะแท้นะ คนชม มาอวดอ้างว่าก็ฮู้สึกปลื้มอกปลื้มใจ สุขอกสุขใจ โดนต้นยอ เหมือนกับจะลอยขึ้นเมืองฟ้า เปิ้นว่า โอ้ หล่อดีงามดีนะ ก็เหมือนว่าเฮาจะบ่เฒ่าบ่แก่ แต่ว่ามันก็เฒ่าก็แก่มา ผิวพรรณวรรณะมันก็เหี่ยวย่นไปตามกาลเวลาเนาะ เหมือนกับดอกไม้ ดอกไม้ที่มันดูเต่งตูมเวลาเจ๊าเนาะ แล้วก็เหี่ยวเฉาในเวลากลางวัน ร่วงโรยไปในเวลาพลบค่ำ นี่ รูปเป็นเพียงสภาวธรรม มีอันจะต้องแปรปรวนไปนะ อย่าไปหลงลืมสติที่เปิ้นบอกว่า บ่จีรังนะ คือว่ามันเป็นอนิจจังนะ อ้าว ต่อไปข้อที่ 3 ไปเลยเนาะ ศรัทธา ข้อที่ 3 นี่เปิ้นว่าอย่าประมาท ประมาทในทรัพย์นะ ทรัพย์สินเงินทองของเฮาเนี่ย หลงใหลในทรัพย์สินเงินทอง ก็บ่ต้องทำการทำงาน นั่งกินนอนกิน มีเงินมีทองคนนับหน้าถือต๋า นี่ เพลิดเพลินมัวเมาในความมั่งคั่งมั่งมีศรีสุขของตนเอง จนลืมทุกสิ่งทุกอย่างว่า บุญก็บ่ได้ทำ กรรมดีก็บ่ได้สร้าง นี่ มีความหันแก่โต หันแก่โต จิตใจก็คับแคบ นี่ มีกิเลสความตระหนี่เข้ามาครอบงำ กินตานนี่นะเนาะ ใจ๊ทรัพย์ไปในตางไร้ประโยชน์ ขอโทษเนอะ ทุกคนก็แก่โตเองนะ เช่น ใจ๊ทรัพย์สินไปตางตี้บ่ดี ใจ๊ทรัพย์สินไปจ้างวาน ไปฆ่าคนก็ดีก้า ค้าของ ลงทุนของผิดกฎหมาย ซื้อของสิ่งที่ผิดกฎหมาย ใจ๊ทรัพย์โดยขาดเหตุผลนะ ขาดสติ ขาดปัญญา จึงนำปาความเดือดร้อน ความหายนะมาสู่ตนเอง ดังได้ยินได้ฟังดังข่าวตางสถานีวิทยุหรือว่าโทรทัศน์เป็นประจำนะ ดังกำพุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าเปิ้นได้ตรัสไว้ว่า หนันติ โภคา ทุมเมธัง ซึ่งแปลความว่า โภคทรัพย์ย่อมฆ่าคนที่มีปัญญาทรามดังนี้ เนี่ย แทนที่เขาจะกึ๊ดว่าเนาะ จะฉุกคิดว่า เฮามาปบใส่กองเงินกองทองจาตินี้นี่นา ฉุกคิดว่า เพราะว่าเฮาถ้าได้ทำบุญในจาติแล้วปางหลัง เปิ้นเรียกว่าปุพเพกตปุญญตา ในอดีตจาติก่อนนี่ เฮาถ้าได้ทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศลมานักหนาปาปาน จาตินี้เฮาจึงมีทรัพย์สินเงินทองมากมายเนาะ กลับมากึ๊ดแล้วก็เป็นทาสความตระหนี่ถี่เหนียวใจ๊กิเลส แล้วก็ความเขลางมงาย คนชนิดนี้ ถึงว่ามีจีวิตอยู่ เปิ้นก็ว่าเป็นคน แต่ว่าบ่ประกอบคุณธรรมบำเพ็ญตน แม้แต่ทางที่ชอบเลยนะ ก็เหมือนกับคนที่ตายทั้งเป็นเนี่ย ประมาณนั้น สมดังกำพุทธพจน์รับรองไว้ว่า เย ปมัตตา ยถา มตา ซึ่งก็แปลว่า ผู้ประมาทเหมือนคนตายแล้ว นี่ ดังนี้เนอะ แล้วก็ความประมาทมัวเมามีอยู่สามเท่านั้นละ ศรัทธาญาติโยม มีอยู่สามประเภท มัวเมาในวัย นี่ มัวเมาในวัยหนึ่ง มัวเมาในความบ่มีโรคภัยไข้เจ็บหนึ่ง มัวเมาในทรัพย์สินสมบัติหนึ่ง โด แล้วก็มัวเมาทั้งหมดเนี่ยนะ เป็นตางแห่งความเสื่อมเนอะ ดังที่เปิ้นเขียนไว้ เปิ้นเขียนไว้เป็นเรื่องที่ตลกน่าขำขันไว้นะ เป็นที่น่าฟัง ฟังว่าตลกนะหลวงเนอะ เปิ้นว่าไปเมาหวย เมาเบอร์ เมาแชร์นี่ ใจเศร้า ก็มันได้ก็ใจเศร้านะ เมื่อเจ๊ากำแยง เมื่อแลงกำยี่ เอ้ยนะ เปิ้นว่าฮื้อก็ คนที่ถูกหวยไม่ใช่เรื่องแปลก หวยแดก ไม่ใช่ อย่างก็บอกว่า มันก็ เอ้ยนะ หุมไผหุมมันได้ แล้วเปิ้นว่าแต่เมาหนึ่ง เมาเหล้านี่เพิ่มตุกข์ นี่ เมาเหล้านี่เพิ่มตุกข์อย่างใดเนาะ แล้วก็สาม เมาสนุกเพิ่มจนน่ะ เมาสนุกนี่เพิ่มจน มีตะฮือก็เอาไปสนุกสนานหมด กินกินแอ่วแอ่วไปหมดเลยนะ สี่ เมาตัวตนลืมต๋าย เนี่ย เมาต๋นลืมต๋าย เมากายลืมแก่ เมาป้อเมาแม่ลืมลูกลืมเมย ใช่ปะ เมาโพเมาเมยลืมป้อลืมแม่เนี่ย อันนี้ก็จะไปเมาล้ำไป แล้วก็ห้า เมาเพศหญิงจายลืมวัยเนี่ย เมาหลิ้นไพ่ลืมนอน หลิ้นไพ่ตอง 3 วัน 3 คืน ปี๋นี้เนี่ยเปิ้นถึงไปฟังธรรมนู้น 20 นาทีเจ็บแอวแล้ว เจ็ด เมาบังอรใจเซาะ แปด เมาอ้อๆ ลืมหมด นี่นะ เปิ้นเขียนเป็นกำตลกนะหลวงเนอะ ฉะนั้นก็จงอย่าดำเนินชีวิตโดยความประมาทเนอะ หลงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส สิ่งเย้ายวนกวนใจ สนุกสนานเพลิดเพลินเกินพอดี เมื่ออดทนข่มใจ ข่มใจเฮาไว้ได้ ก็ย่อมจะพบพาแต่ความสุข ความเจริญแต่แก่อัตภาพ และแม้ว่า แม้แต่พระองคุลิมาลนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ องคุลิมาลเนี่ย ซึ่งก็เกยเป็นมหาโจรน่ะ เป็นถึงมหาโจรน่ะ ฆ่าคนเป็นจำนวนมากมาย ปายหลังมาสำนึกผิดชอบ สำนึกผิดชอบชั่วดี ก็กลับโตกลับตน กลับจิตกลับใจ กลายเป็นคนดี ออกบวชจนสำเร็จเป็นอรหันตา เนี่ย จนเป็นตัวอย่างคนดีของโลก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ทำโลกให้สว่าง เหมือนพระจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น นี่ บุคคลใดชนหมู่ใดก็ดีนะ ก็ตามนะ ลืมนึกถึงกฎสัจธรรมนะ อนิจจัง ตุกขัง อนัตตา นี่นะ หลงมัวเมาในวัยในทรัพย์อยู่ ก็เหมือนกับถูกเมฆหมอกปิดบัง ถูกเมฆถูกหมอกปิดบังเช่นเดียวกัน ความกึ๊ดหันแบบนี้ ทำหื้อมนุษย์คนเฮาเนี่ย ตระหนี่ถี่เหนียวไป นะ บ่แลเหลียวผู้อื่นเลย ตางพระเปิ้นเรียกว่า ลาภมัจฉริยะ ลาภมัจฉริยะ ความตระหนี่ทรัพย์สินเงินทองของใจ๊เนี่ย ปิ๋นมลทินนะ ของโสโครก ทำหื้อคนใจ๋คับแคบไป นะ ขาดเมตตากรุณา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ บ่สงสารหันใจ๋ ความตุ๊กข์ความยาก ความลำบากของคนผู้อื่น บุคคลอื่นตวย จึงบ่เป๋นตี้ฮักและก็นิยมชมชอบนับถือของใผ แตนตี้เขาจะมีความสุขกลายเป๋น แตนตี้เขาจะมีความสุขความสบาย เพราะว่ามีทรัพย์ กลับเป๋นตุ๊กข์ เป๋นทวีคูณเนี่ย เพราะว่าคอยระมัดระวังทรัพย์สิน กลัววินาศสาบสูญก้าเนี่ย บางรายก็ชีวิตวำวาย ต๋ายเพราะทรัพย์ก็มี ต๋ายเพราะทรัพย์สินเงินทองก็มี ทรัพย์สินเงินทองนี่ มันเป๋นของแลกเปลี่ยนโด หื้อความสุข ความสบาย ถ้าใจ๊ถูกวิธี ถูกเหตุผล ใจ๊ตี้เป๋นประโยชน์ มีเงินมีทอง ถ้าเก็บไว้บ่ดาย มันก็บ่ต่างหยังกับก้อนหิน ก้อนอิฐ ก้อนผาว่ะนะ บ่กิ๋นบ่ตานหยังสักอย่างนะ ก็หาก้าหาราคาบ่ได้ หาความสุขก็บ่ได้ เพราะว่าเฮาใจ๊บ่จ่ายอะ มีเงินทองของใจ๊ เก็บไว้ อำไว้ บ่กิ๋นตาน แม้แต่ตั๋วเก่า ถ้ากิ๋น อาหารลำๆ ก็บ่หนากิ๋นนี่นะ ฝากไว้นี่นะ ผลสุดท้าย เวลาเฮาล้มหายต๋ายจาก ก็เอาหยังไปตวยบ่ได้สักอย่าง แม้แต่สตางค์สลึงเดียวก็เอาไปบ่ได้เนาะ สมดังคำกลอนค่าวจ๊อย บ้านเฮาบทหนึ่งเปิ้นว่า มีเงินทองของใจ๊นะ มีเงินทองไว้ บ่ใจ๊บ่สอย กองเต้าม่อนดอย ใผตึงบ่อวดอ้าง แน่ แต่ว่า เปิ้นว่า ฮ้ายเหลือคนจน ทำงานกิ๋นจ้าง ยังดีกว่าคนขี้จิ๊ ตระหนี่นะเนาะ แถมบทหนึ่งเปิ้นว่า อันทรัพย์สินเงินทอง อันทรัพย์สินสิ่งของเงินทองเติกเต้า ต๋ายแล้วบ่ได้เอาไป นี่ บาปบุญสร้างไว้ บ่หนีไปไหน จักต๋ามตวยไป ปรโลกหน้า ฉะนั้น ตางแก้ต๋ามหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยโยมนะ หาธรรมะเข้ามาขัดเกลาชำระฟอก จิตฟอกใจ๋หื้อสะอาดผ่องใส เปิ้นว่าน้ำธรรมล้างใจ๋ น้ำใสล้างหน้า อันนี้คติธรรมของหลวงปู่ตุ๊อุ้ยเฮาเนาะ ครูบาดอย วัดพระนอนม่อนจอมผ่อ เปิ้นถึงว่าบ่อยๆ ดู น้ำธรรมล้างใจ๋ น้ำใสล้างหน้านะ ยิ้มแย้มแจ่มใสเนอะ เกิดสติปัญญา หูต๋าสว่าง สะอาดสว่างสงบ หื้อมีตาน หรือว่าจาคะ เสียสละบริจาค เป๋นต้นว่า เลี้ยงครอบครัว ปิต๋ามารดานะ ป้อแม่ บริวารญาติมิตร เสียภาษีอากรหื้อกับตังรัฐตังหลวง ทำบุญสุนตาน บริจาคสร้างวัดวาอารามนี่ สร้างโรงพยาบาลสงเคราะห์ อนุเคราะห์สงเคราะห์ไป สร้างโฮงยูกโฮงยา เครื่องมือก๋านแพทย์ต่างๆ นี่นะ ก็ได้บุญนะ สะทาญาติโยมตังหลาย คนเฒ่าถ้าข้ามถนนเปิ้นก็ข้ามยากเนาะ รถลาก็หลาย อ้าว ประคองเปิ้น ก๋ำแขนเปิ้นข้ามตางม้าลาย อันนี้ก็ได้บุญนะสะทา แก้วตกเศษแก้วก็จะปักใส่ตี๋นละอ่อน ก็ไล่เก็บเก็บเก็บนะ กลัวเป๋นอันตรายต่อคนอื่น อันนี้ก็ได้บุญนะสะทาเนาะ อันนี้ก็ได้บุญ จ้วยเหลือเกื้อกูลคนตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ คนตุ๊กข์คนยากวัน เฮาก็บริจาคเข้าของสิ่งของเป๋นปัจจัยก็ดี จักเป๋นบ่อเกิดหื้อได้ฮับความสุขเนาะ เปิ้นมีความสุข เฮาก็สุขอกสุขใจ๋ ถ้าไปสร้างความตุ๊กข์หื้อเปิ้น เฮาก็ตุ๊กข์อกตุ๊กข์ใจ๋เหมือนกั๋นน่ะ ทั้งในภพนี้แล้วก็ภพหน้า บุญกิริยา จะเหมือนกับสบู่ซักฟอกใจ๋เนาะ นะ หื้อคลายบางเบาจากโลภะ โทสะ โมหะ อันเป๋นมลทินนะ หื้อมีศีลฮักษากาย วาจา และก็ใจ๋ หื้อเรียบร้อยดีงามนะ บ่สร้างตุ๊กข์ก่อกรรม ทำเวรหื้อแก่ตัวเอง แล้วก็ผู้อื่น สัตว์อื่น มีก๋านฮักษาศีล เป๋นปัจจัยหื้อบังเกิดความสุข ทั้งจาตินี้ก็จาติหน้า ทรัพย์สมบัติก็บ่ฝืดเคือง สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ศีลนำหื้อถึงพระนิพพานเด้อ เป๋นเกินบันไดแก้วบันไดคำ หื้อไปบังเกิดบนสรวงสวรรค์จั้นฟ้า ภาวนาอบรมจิตใจ๋ หื้อมีสติ สมาธิ ปัญญา ฮู้แจ้ง เรียกว่าสมถะ หมายความว่า สงบจากนิวรณ์ทั้งห้า มีกามฉันทะเป๋นต้น วิปัสสนา ทำหื้อเกิดปัญญาพิจารณาในขันธ์ห้า ว่ามันบ่มั่นบ่เตี้ยงนะ เกิดมาแล้วก็ต้องแก่ แก่แล้วก็ต้องเจ็บไข้ได้พยาธิไป สุดท้ายเฮาก็ต้อง ต้องต๋ายจากกั๋นไป พิจารณาอย่างนี้เปื้อตัดกิเลส ขัดเกลากิเลสเนอะ ต๋ายแล้วเอาหยังไปบ่ได้สักอย่างเองเนาะ ก็เปรียบเหมือนสบู่สามก้อนนะ คือหนึ่ง ก๋านหื้อตาน ขจัดซักฟอกกิเลสโลภะ ความโลภ สอง ฮักษาศีล กำจัดซักฟอกความโกรธ อาฆาตพยาบาทมาดร้าย สาม ภาวนา กำจัดซักฟอกนะ กำจัดซักฟอกกิเลสตัวใหญ่น้อย อันเป็นมิจฉาทิฏฐิ หื้อหมดสิ้นไป ความประมาทมัวเมา ความโง่เขลางมงายนะ ก็จะบรรเทาเบาบางลง ก็จะปะกับความสุขสวัสดี ตามสมควรแก่ฐานะ แก่ธรรมานุธรรมปฏิปติ จั่งจี้แจงแสดงมาในหัวข้อเรื่องสบู่สามก้อน ก็เหมาะ สมสมัยกาลเวลาเนาะ ก็ขอยุติลงไว้เต้าอี้ก่อน อาตมาตุ๊ลุง ก็ขออ้างอิง สุดท้ายเนี่ยเนาะ ขออ้างอิงเอายังคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงดลบันดาลหื้อป้อออกแม่ออกศรัทธาญาติโยมสาธุชนตังหลาย ต้านผู้ฟังตี้อยู่ตังบ้านตังจอง ป๊น จากโรคภัยไข้เจ็บพยาธิอันตราย มีความสุขกายสบายใจ๋ ผาถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปตางตี้ชอบ ประกอบไปด้วยศีลธรรมแล้ว ก็ขอสมดังความมุ่งมาดปรารถนาจงทุกประก๋าน แสดงพระธรรมเตสนามาปอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอสมมุติยุติลงปุงไว้เปียงเต้าอี้ เอวัง ก็มีด้วยประก๋าระฉะนี้ สาธุ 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 จบลงไป ศรัทธา สบู่สามก้อนมีหยัง สบู่ลักส์ สบู่นกแก้ว เอาว่าเป๋นกำลิ้นมานะ ก็เป๋นก๋านซักฟอกจิตใจ๋นะ ศรัทธาเนอะ นะ สบู่สามก้อน ก็เลยเอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟังเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย หลับกั๋นไปแล้วก้าหลงเอ๋ย หลับละหูกั๋นนี่ เอาละ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ต่อไปตุ๊ลุงจะอ่านจื้อเจ้าภาพก่อนเนอะ อ่านจื้อเจ้าภาพก่อน ตี้เปิ้นได้กิ๋นได้ตาน แต่ว่านี่ไปงานกฐินตี้ปู๊นน่ะนะ ตุงโป่ง คนก็หลายเนอะ ศรัทธาเนอะ ก็เป๋นต๋าดีโมดดีงานนะ โดยเฉพาะก็ปี้น้องตังเหล่ามณฑาทิพย์เนี่ย โอ้ย เปิ้นไปกั๋นกับรถตู้สี่คัน รถน้อย รถปิกอัพแถม เปิ้นเป๋นสิบนะ ตึงหมดนั่นน่ะ ก็ครูบาอาจ๋ารย์ก็ไปกั๋นหลาย พระครูสุเมธธรรมเสวี พระครูอภิวัฒนวิกรม พระครูกัลยาณปราโมทย์ เอาลูกศิษย์ลูกหาไปตังหลายตุ๊นเนอะ ครูบาสมหวังนะ พระครูวรธรรมานาถนะ แล้วก็ครูบาอาจ๋ารย์ตังหลายก็หลายตุ๊น ศรัทธาก็ปากั๋นไป ก็แล้วกั๋นไปเป๋นอย่างเป๋นอย่างเนาะ เหมือนว่าได้ยอดปัจจัย 200,000 ป๋ายกั๋น 250,000 ป๋ายกั๋นนะ ก็ปอดีอ๋อ สำหรับเปิ้นแป๋งกุฏิเนาะ เสนาสนะ แล้วกั๋นไปเป๋นงานเป๋นงานเนาะ ศรัทธา เปิ้นมีฟ้อนมีรำกั๋น พระสามเณรเอาหลักก็ไปเนอะ แต่ว่านะ เปิ้นยังมาแวะออกรายก๋านอยู่เนี่ย อ่านจื้อเจ้าภาพก่อนนะ คุณแม่อมรา วงแหวน จาก พนอนขอนโมงเนาะ ร่วมทำบุญมาตุ๊ลุงนี่แถม 100 บาท ขอบคุณนะแม่เนอะ ว่าเปิ้นก็ไป แม่พัด ชัยนันตะ อันนี้ก็มาจากหมู่ 5 บ้านกิ่ว โอ้ บ้านกิ่ว ตำบลแม่สุก บ้านกิ่วก็บ้านของครูบาจ้อยนะกะ ตุ๊ปี้จ้อย ตี้เปิ้นจ๊อย ม่วนๆ เสน่ห์กาหลงเนอะ ก็เปิ้นว่าเปิ้นก็มาเนอะ ว่าเปิ้นก็มาจ๊อยหื้อฟังนะ แม่บุญนาค กันทาคำ มาจากบ้านเลขตี้ 60/1 ศรีดอนชัย ตำบลต้นธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ปี้น้องลำปางมากั๋นหลายเนอะ ว่านะ แม่อนงค์ ใจเปี้ย อันนี้ก็บ้านศรีดอนชัย ลำปางเหมือนกั๋น อันนี้ก็มีแม่ศรีทร ศรีทา แม่ธรรม ญาณธรรม เจริญ สมพิน นี่กั๋นเนาะ บุญทา แม่สวยตาก้อ แม่ต๋ำเปิ้นนะ เนี่ยนะ แม่สวยเปิ้นเนาะ แม่ศรีนวล วงชมพู บ้านล่องคอดนี่กะเนาะ ล่องคอดนะ ร่วมทำบุญเป๋นกัณฑ์เตศน์ตุ๊ลุงตวย ขอบคุณเนอะ โอ้ อันนี้จ่างซอเนอะ ฟังอยู่จ๋าก็ได้มาซอฮ่ำซะหน่อยเนอะ ว่าเปิ้นบ่ได้มา แม่สายพิน กัลยา พร้อมลูกหลาน เป็นเจ้าภาพกัณฑ์เตศน์ตุ๊ลุงยอง 100 บาท ยินดีเนอะ และเปิ้นฝากฮอมครูบาดอย โตยพระครูอภิวัฒน์ โตยสามเณรหลัก จ่ายไปหมดแล้วนะแม่เนอะ จ่ายไปตามนั้นหมดแล้วนะ ตอนตี้เปิ้นฉันเพลก็เอาไปไล่หื้อเปิ้น เปิ้นฝาก แม่ปี แม่ลุนน่ะก็มาว่านะ แม่ลุนเนาะ อีแม่อั้นมาแตน มาเนี่ย แล้วก็อันแม่สายพินเปิ้นบ่ได้มา ตุ๊ลุงเอ๊ะ เปิ้นฝากฮอมมานี่เอ๊ะนะ แม่ลุนน่ะก็ว่าเนาะ มักได้ นามสกุลเปิ้นนะ ไม่ใช่มักมากนะ มักได้เนอะ ป้อปีเนาะ แม่ลุน มักได้ บ้านต้งซ่านเนี่ย บ้านต้งซ่าน ถวายตานไปหื้อตุ๊ลุงยอง อ๋อ สุมาเนอะ ตุ๊ลุงยังบ่ตายเนอะ ถวายตานหื้อกับตุ๊ลุงยองนะ สาธุ สาธุ เอ้ย สิจะตายกะ อ้าว ว่าลิ้นบ่ได้เนอะ เปิ้นจะเขียนนั่น ตุ๊ลุงว่าสลัมแบบนี้ อันนายถนอม นางจันแก้ว ขัดเดชา นายนพรัตน์ ขัดเดชา จากลำปางเนอะ ร่วมทำบุญแถมหนึ่งซองนะ ป้อสีทน แม่อำพร เนี่ย เนี่ยนะ มหานามกำ ใช่กะ มหานามกันเนาะ อันนี้ก็ตานส่วนตัวตุ๊ลุงยองนี่หว่า สาธุเนอะ แล้วก็มีเพิ่มเติม แม่วันนาเนาะ แม่วันนา ประภาพันธ์ นายชัยวัฒน์ อภิโกมลกรเนอะ แถมหนึ่งซอง ขอบคุณเนอะ อันนี้สะพอมว่าเนอะ ศรัทธาเนอะนะ แล้วก็ศรัทธาตี้ร่วมกินร่วมตานก็ขออนุโมทนาด้วยเนอะ เอาปอนรวมกันก่อน ศรัทธาเนาะ เอาปอนกันก่อน สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 สำหรับพี่น้องศรัทธาที่ฮอม ปินการที่ว่า ฮอมอินตาลาเนตุ๊ลุงตี้วัด ไปช่วยงานตี้วัดม่อนฤาษีนะ พูกก่อนเนอะ เฮาไปเยี่ยมอ่านหาไอ้นะ โห มีอยู่นะ พูกก่อน พูกก่อน รายการตุ๊ลุงโดยตรง พูกนะ อันนี้มาแตนเปิ้นเนาะ วันผัดก่อนเนอะ วันผัดก่อน แม่จีรพันธ์ โมป้อเขา อันนั้นอ่านไปแล้วกันเนาะ พี่น้องเมืองฝาง เมืองฝางก็ดักแซบนำ เดี๋ยวมันจะได้ยิน เช็คระบบพอแล้วว่าตุ๊ปี้เลินปิ๊กถึงวัดเตอกา ตุ๊ปี้เลิน ตุ๊ปี้โจม เมืองฝางมันได้ยินเนอะ อ่านก่อน พูกก้อยอ่านเนอะ พี่น้องเมืองฝาง รายจื่อรายนามเนาะ รายจื่อรายนามก่อน พูกก้อยอ่าน แล้วตอนนี้ไปตุ๊ลุงจะประกาศข่าวสารงานบุญสักเล็กน้อยก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ ใกล้งานมาแล้วนี่ ครูบาอาจารย์เปิ้นฝากรายการมาเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็จะไปลืมเนี่ย วันที่ 6 นะ วันที่ 6 นี่ก็พฤศจิกา ก็งานบุญตอดกฐินที่วัดพระธาตุดอยแดนเนอะ ตำบลเหล่ายาว ซึ่งมีเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครู ท่านพระอธิการสุทัศน์ ธนัญชโย นะ ตุ๊ลุงทัศน์เฮานี่นะ เปิ้นทรงปาฏิโมกข์ตวยเนอะ เปิ้นจะตอดกฐินเนอะ ศรัทธาตางพี่น้อง ตางฝ่ายดอยแดน แม่สายพินเขา แม่จำปีเขาเนี่ย ป้อหลวงศรีวัง บางคมเนตร ป้ออดุลย์เขานี่นะ ป้อสมคิดกัน โอ้ หลาย เปิ้นกินตานอย่างนี้เต็มวัด เดี๋ยวนี้เปิ้นจะแปลงซุ้มประตูตังหลังท่านวิหารนะ เอา ผู้นำบุญเปิ้น ปีนี้เปิ้นได้รับกฐินจากประธานกฐินก็คุณแม่ คุณอัมพาพันธ์ แก้วอิ่มเนอะ ที่วัดดอยแดนเนอะ ศรัทธา วันที่ 6 แล้วก็วันที่ 6 เหมือนกันนะ ก็งานบุญกฐินที่วัดพุทธศรีคีรี ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทอง โดยท่านพระอาจารย์วรรณชัย ชยานันโท เนอะ วัดบ้านแปะ วัดพุทธศรีคีรีก็บนดอยปุ้นนะ ศรัทธา เปิ้นเกียมของฝากไว้หื้อนะ มันฝากหมุนกา กะหล่ำปลีกาอะหยังกาเนาะ ปีนี้ก็เฮียเล็กเปิ้นไปเป็นประธานเนาะ ศรัทธา ก็ไปกินไปตานกันเนอะ วันที่ 6 นะ เอา งาน ต่อไป ศรัทธา วันที่ 5 พูกฮือนี้ล้ำแล้ว ก็พฤศจิกานะ ที่วัดปากทางเจริญก็งานบุญกฐินเนอะ ก็ไปร่วมกินร่วมตาน อาจารย์ก็ไปช่วยกันให้กู้วัดกู้วา เปิ้นก็ไปเป็นพิธีกร พ่องกำว่าก็ไป ตุ๊ลุงก็มีอานิสงส์กับเปิ้นนะ เปิ้นก็จวนไป เปิ้นมาฮับตุ๊ลุงก็ไป อั้นน่ะ ตุ๊ลุงบ่มีรถนี่ ตีนกุดนี่ นะ อยู่ถ้าเน้อ ผมจะไปฮับนะ ตุ๊ลุง เฮาก็ไปตวยเปิ้น ได้ขี่รถก็เป็นม่วนนี่ คนเฒ่าเนี่ยอยู่อั้น ผ่อเฮินผ่อจอง ผ่อบ้านผ่อจองเปิ้นเนี่ยนะ ไปถึงกลางป่าง่ามไม้ก็ โอ้ หมู่นี่ถ้าจะป่าเห็ดดีม่วนเนี่ย เห็ดถ้ามีนักเอ้ยนะเนาะ ก็ได้ขี่รถเปิ้นก็ม่วนน่ะ ไปฮอมกินฮอมตานตวยเปิ้นก็เป็นอานิสงส์เนาะ ศรัทธาเนาะ วันที่ 5 เนอะ ที่วัดปากทางเจริญน่ะ เวลาตอนบ่ายเปิ้นเนอะ ตอนเจ๊าปุ้นไปปุ้นก่อน ท่านพระครูวรธรรมนาถเปิ้นนิมนต์ครูบาอาจารย์ไปปุ้นก่อนนี่นะ ตอนเจ๊าก็ไปที่วัดหนองเหียง ว่าเปิ้นก็ไปนะ ทางท่านพระอาจารย์สมศักดิ์ แม่นงลักษณ์เขาก็ไป แล้วก็วันที่ 1 พฤศจิกา โอ้ แล้วไปแล้ววานี้นะ โอ้ คนนักคนหลายก็ชมเชยเนอะ เปิ้นจัดได้ดี แล้วก็เปิ้นถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์ดีเนอะ พี่น้องทุ่งโป่งนะ งานบุญกฐินที่วัดห้วยอ้อ ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง ก็วันที่ 8 พฤศจิกา โอ้ อันนั้นก็เป็นวันลอยกระทงเนอะ ปีนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากป้อกำนัน เทวิน จอมพันธ์ แล้วก็เจ๊อ้อยนะ เป็นประธานในการตอดนะ พร้อมด้วยคณะศรัทธาทุกหลังคาเฮิน วันที่ 5 หนองเหียงนะ ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อเนอะ พระครูวรธรรมนาถเปิ้นนี่ก็จะได้ขึ้นแท่นเป็น สว. ละ 60 ปี ครบ 60 ปีเนอะ แล้วจะตอดกฐินตวย ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ไปร่วมทำบุญกันเนอะ งานบุญใหญ่นะ วันที่ 5 ตอนเจ๊าก็ เปิ้นจะทำบุญ แล้วเปิ้นได้สืบชะตาได้วันที่ 6 พุ้นนะ ศรัทธาเนี่ย วันที่ 6 นะ แต่เปิ้นนิมนต์ตุ๊ลุงเขาวันที่ 5 ตอนเจ๊า ตอนเจ๊าไปวัดหนองเหียงนะ ตอนบ่ายก็มาที่วัดปากทางเจริญเนี่ยกะนะ ในวันที่ 7 พฤศจิกาก็จะไปได้ลืมกันเนอะ ปู้นเปิ้นจะมีงานทำบุญใหญ่นะ เท ทองหล่อพระพุทธรูปเจ้านะ ที่วัดเหล่าป่าตาล อำเภอแม่แจ่มเนอะ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูปลัดบดินทร์ สีลสังวโร พระอาจารย์เบิ้มนะ วันที่ 6 นั่นก็เป็นการตอดกฐินวัดเปิ้น วันที่ 7 นั่นก็คือเป็นวันหล่อพระเจ้าเนอะ วันที่ 7 นี่วันห้างวันดา วันที่ 8 วันลอยกระทงพอดีเนาะ วันลอยกระทงพอดี แล้วก็ในวันที่นะ พระบาทอุดมเดือนเนี่ยวันที่ 6 นะเนาะ วัดพระบาทอุดม วัดของหลวงพ่อเฮา เดี๋ยวนี้ดักวิด เพราะว่าพระบาทอุดมบ่ดัง เปิ้นก็จะตอดกฐินเนี่ย วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อซาววาเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็วันที่ 4 นะ วันที่ 4 นะ พฤศจิกานะฮะ วันที่ 4 นี่ก็งานบุญกฐินที่วัดน้ำดิบเนอะ วัดน้ำดิบ ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง เปิ้นจะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมศาลาหลวงเนอะ ศาลาการเปรียญหลังใหญ่ ของวัดน้ำดิบหลวงเนอะ ศรัทธาเนอะ วัดน้ำดิบ โดยเมตตาธรรมอาจารย์พระปลัดนะ รัตตัญญู รัตนวโร ตุ๊ปี้อาร์มนะ พร้อมด้วยคณะศรัทธาเนอะ วัดน้ำดิบนะ เปิ้นจะตอดวันที่ 4 แล้วก็วันที่ 3 พฤศจิกาก็วัดบ้านกิ่วกะ พูกวันฮือนี่นะ วัดบ้านกิ่ว ตุ๊จ้อย ตุ๊ปี้จ้อย เสน่ห์กาหลงนะ ในนามของท่านอาจารย์พระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ แล้วก็วันที่ 5 พฤศจิกา อันนี้ก็เปิ้นเป็นงานสองขึกเนอะ ศรัทธาเนอะ วันที่ 4 นี่เปิ้นจะแห่ ที่วัดคันธาวาสทุ่งปุยนี่เปิ้นก็จะมีกฐินในวันที่ 5 วันที่ 4 นี่เปิ้นจะแห่สมณะรูปปั้นรูปเหมือนของครูบาเจ้าทั้งสอง โดยครูบาอินทร์ อินโท และครูบาบุญปั๋น ปัญโญนะ เปิ้นได้ไปหล่อเป็นทองสำริดกันเนอะ แล้วก็เปิ้นไปตกแต่งแล้วงามละเหมือนนี่นะ ในวันที่ 4 เปิ้นจะแห่รูปเหมือนของครูบาทั้งสอง นะ ตำบลสันติสุขเนาะ วัดคันธาวาสทุ่งปุยนี่นะ ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อ และเปิ้นจะได้สมทบทุนในการสร้างลานธรรมเพื่อประดิษฐานรูปเหมือนครูบานะ ที่วัดคันธาวาสทุ่งปุย ในวันที่ 4 นั้นเปิ้นจะแห่นะ ญาติโยมทั้งหลาย สายบุญก็ ถ้าว่าได้ยินเสียงเครื่องก็มาฮอมกันนะ ตามน้ำตามหนตางนะ แล้วก็ปูจาตุ๊ลุงไปตวย ก็ขอป้อหลวงบอย หรือว่าอ้ายจรูญเนอะ เอาซาเล้งมาฮับตุ๊ลุงกำ ตุ๊ลุงบ่มีรถอะนะ เอาซาเล้งก็ได้ ก็วันที่ 4 ที่ 5 เนอะ ที่วัดคันธาวาสทุ่งปุยนะ ไปปะกันที่หั้น อ๋อ อันนี้ก็ในเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อเปิ้นฝากประกาศมาเนอะ วันที่ 6 พฤศจิกา งานบุญกฐินเปิ้นจะทอดนะที่วัดเกตการาม วัดเกตการามก็เวลาประมาณ 13.09 ก็คือบ่ายโมง 9 นาทีนะ ที่วัดเกตการามเนอะ หลวงป้อพระครูสันติเจติยากร ในเมตตาธรรมหลวงป้อเปิ้นก็จะมีตอดกฐินในวันที่ 6 พฤศจิกา นะ 6 พฤศจิกานี่ก็เวลาบ่ายโมง 9 นาทีนะ วัดของท่านหลวงป้อท่านพระครูเฮาเนาะ และวันที่ 8 พฤศจิกานี่เปิ้นก็มีเป็นวันเดือนยี่เป็งเนี่ย เปิ้นก็เจิญร่วมฟังเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดก 13 กัณฑ์นะฮะ ฟังธรรมตลอดวันเลย โดยไม่มีการคั่นโฆษณา ตี้วัดเกตการามนะโยมเนอะ วัดหลวงพ่อนะ เปิ้นจัดกู้ปีเนอะ นะ ตี้วัดเกตการามก็วันที่ 6 ตอดกฐินนะ เวลาบ่ายโมง 9 นาที แล้ววันที่ 8 ตั้งแต่เจ้าตี 4 ตี 5 ก็ ฟังธรรมไปตลอดวันเนอะ ตี้วัดเกตการาม เตศน์ธรรมมหาจาติเวสสันดรชาดก 13 กัณฑ์นะ ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์นักเทศน์เสียงทองมาหลายตี้เนอะ เดือนยี่เป็งมีงานลอยกระทงโตยนะ หลวงพ่อพระครูสันติเจติยากร หลวงพ่อเฮาก็ได้ฝากประกาศมาเนอะ 6 พฤศจิกา โอ้ อันนี้ก็งานบุญใหญ่เนอะ 6 พฤศจิกานี่ก็แพะโป่งนี่เปิ้นจะมี วัดแพะโป่งนี่เปิ้นจะมีกฐินนะ กฐินตอดเดียว อันวันนั้นอ้าย วันนั้นอ้ายแพะโป่ง อันเนี้ยวันเดียวกันอ่ะ เปิ้นจะตอดกฐินวันที่ 6 พฤศจิกาเหมือนกัน นะ แล้วก็ท่านกำนันกรเปิ้นฝากประกาศมานะ วัดแพะโป่งนี่เปิ้นจะมีงานบุญใหญ่ งานสมโภชแล้วก็ตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธสีมา ซึ่งก่อนในระหว่างวันที่ 17 18 19 พฤศจิกาเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่วัดแพะโป่ง ตำบลเหล่ายาวก็ได้ อำเภอบ้านโฮ่งเนอะโยมเนอะ โดยที่ว่าวันที่ 17 18 19 วันที่ 19 นี่เป็นวันตัดหวายลูกนิมิตนะ 17 18 นะก็เริ่มงานนะ ตามปกตินะ ถ้าว่าเป็นเมืองไทยปู้นนะ กรุงเทพฯ กรุงนาเนี่ย เปิ้นจะเอา 9 วัน 9 คืนก่อนเนอะศรัทธาเนอะ เปิ้นถือว่างานบุญใหญ่นะเนี่ย อันนี้เฮาเอาย่นย่อมา กำนันเปิ้นว่าเอา 3 วันละตุ๊ 17 18 19 19 ก็วันตัดหวายลูกนิมิต ก็ขอเจิญเนอะ ที่วัดแพะโป่ง ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง งานบุญใหญ่สองงาน วันที่ 6 ก็กฐิน แล้วก็ 17 18 19 พฤศจิกาก็งานตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธสีมา นะ ป้อกำนันนิกรฝากประกาศมานะ ตุ๊ปี้บอลเฮานะ ป้อหนานอ้าย อ้าว ทุกวันที่ 23 เปิ้นก็วัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง ตังคณะศรัทธาโดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูโชติสุวรรณสอน พร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดน้ำแพร่ทุกหลัง วัดศาลา กู้หอหลังคาเฮือนเนี่ย เปิ้นก็จะจัดการทำบุญถวายทักษิณานุปทาน ถวายแด่ครูบาเจ้าอินตา กตปุญโญเนอะ หลวงปู่พระครูพิพิธปุญญาภิรักษ์ ทุกวันที่ 23 นะ ก็เมื่อค่ำยามคืนก็ไปฟังเตศน์ฟังสวดพระอภิธรรมกันนะ ที่วัดศาลาเนาะ เอางานต่อไป ญาติโยมทั้งหลาย งานต่อไปนะ ก็มีงานในวันที่ อันนี้ 6 7 8 เหมือนกันเด้อ ธันวาปู้น อันนี้ตัดหวายลูกนิมิตที่วัดจันทร์เหมือนกันเด้อ ไกลอยู่ วัดจันทร์ก็กัลยาณิวัฒนานะฮะ เอา แล้วก็วันที่ 6 นะศรัทธา 6 พฤศจิกาก็งานบุญทอดกฐินมหากุศลนะฮะ ณ ที่วัดมงคลวารี ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตอง เวลา 13.00 น. นะ ในเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ ศิษย์กตัญญูในพระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงปู่ทอง สิริมังคโลเนอะ แล้วก็ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงโตยนะ พระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์ แล้วก็ในเมตตาธรรมหลวงป้ออินผลโตยเนอะ อินทพโล ครอบครัวของคุณแม่จันฟอง คุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว พร้อมคณะเนอะ เปิ้นก็จะมีการ ตอดกฐินในวันที่ 6 พฤศจิกา เวลาบ่ายโมงเนอะ ก็ไปร่วมทำบุญกินตานโตยกัน ท่านพระอธิการวุฒิ ปภาโส ครูบาบุญก้ำนะ อ้าว แล้วก็งานวันที่ 6 ก็ที่วัดป่าไม้แดงเด้อ วันที่ 6 นะ งานบุญกฐินที่สำนักสงฆ์ฮอมบุญ นะ ป่าไม้แดง ดอยสะเก็ด ในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านหลวงพ่อมานิต ถาวโรนะ ก็ฝากประกาศมานะ โอ้ หลายตี้อยู่เนี่ย วันที่ 6 ก็หลายตี้อยู่นะ อันตี้ไหนตี้แล้วก็ลงโซ่เนาะ วันที่ 6 ก็หลายตี้อยู่ วันที่ 6 วันที่ 7 พฤศจิกาก็งานตั้งธรรมหลวง เวสสันดรชาดกตี้วัดใหม่เชตวันโตยเนอะ วัดใหม่เชตวัน ตำบลยางครามนะฮะ นะ โดยคณะสงฆ์ตำบลยางคราม ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสถาพรพัฒนรังสี เปิ้นก็จะมีงานตั้งธรรมหลวงในเขตพื้นที่เปิ้นนะ วันที่ 7 ที่ 8 พฤศจิกา ก็จะมีงานตั้งธรรมหลวงนะ เตศน์ธรรมมหาเวสสันดรชาดก 13 กัณฑ์ตี้วัดแม่แรง วัดแม่แรงนี่ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซางนะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระใบฎีกาถนอม ตุ๊ปี้หนอมเด้อ ทีแรกเปิ้นก็นิมนต์ตุ๊ลุงไปจ่วยงาน แต่ก็ไม่ได้ไป มันแตดกันหลายตี้เนาะ ตี้วัดแม่แรงนะ โอ้ย ตังปู้นนี่เปิ้นกินเปิ้นตานนี่ เต็มใจแต๊ เต็มวัด เต็มวัดนะ 17 ถึง 19 งานตัดหวายแพะโป่งว่าไปแล้วนะ วัดสันเหมิงนะ วัดสันเหมิงก็ตอดกฐินในวันที่ 6 เหมือนกันเนอะ วันที่ 6 เหมือนกัน วัดของอาจารย์สามเณรเอาหลัก ปัญโยนันท์นะฮะ แล้ววันที่ 8 เดือนยี่เป็งนี่เปิ้นก็มีการจัด ทำบุญในการตั้งธรรมหลวงเหมือนกันเนอะ โอ้โห พระอาจารย์เณรหลักตนเดียวอ่ะ จะเตศน์ถึง 13 กัณฑ์ก็ไม่ได้นะ เปิ้นก็ไปนิมนต์วัดใต้วัดเหนือมาจ่วยเตศน์พ่องอีกกะ ความจริงเปิ้นเตศน์ได้นะ ไปอยู่แบบตุ๊ลุงทองก็ได้ ตั้งแต่ทศพรถึงนครกัณฑ์นะ คืนแล้วนี่เปิ้นก็มาออกรายการเนอะ สามเณรเอาหลัก ปัญโยนันท์ แต่ว่าเปิ้นก็ไป นะ ไปกับโปเล็งหนออ่ะ เจเจ เปิ้นก็ไปกัน บ่ได้อู้กันดีสักกำ เพราะต่างคนต่างก็มีการเนาะ ก็ปะกันนั่นเนาะ วันที่ 8 เนอะ วันเดือนยี่เป็งพอดี ตั้งธรรมหลวงที่วัดสันเหมิง แล้วมีหลายตี้ด้วยนะ เพราะว่าวัดแม่ ข่องโตยอะเนาะ แม่ข่องก็หลวงป้อรองเจ้าคณะอำเภอ อำเภอสันป่าตองกันเนาะ วัดแม่ข่อง แล้วก็วัดของตุ๊ปี้เล็กเฮาด้วยอะนะ วัดหลวงป้อใหญ่เฮา อำเภอดอยหล่ออะ วัดพระธาตุโขงขาวด้วยนะ อาจารย์เปิ้นว่า ก็มีงานที่ไหนก็ไปกันศรัทธาเนาะ ปากันไป ไปกินไปตานกัน แล้วก็อันนี้งานมาใหม่เด้อศรัทธา ในเมตตาบารมีธรรมในหลวงพ่อท่านพระครูสังวรศีลาภิรักษ์นะ เจ้าอาวาสวัดทรายมูลนะ จื่อเปิ้นว่าถนอม ซ้ำยอง ซ้ำยองนี่ตังสบทา บ้านก้องนักนะ ซ้ำยองเนี่ย ตังหล่ายปิงปู้นนะ ตุ๊ลุงไป กล่าวรับบุญในปุโตเปิ้น รายจื่อ แล้วก็นามสกุลซ้ำยอง ซ้ำยอง นามสกุลนี่รวยนะ รวยๆ ทั้งนั้นน่ะ โดยว่างานเจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็รับไทยทาน ทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคล ครบ 6 รอบ 72 ปี เด้อ ในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูสังวรศีลาภิรักษ์ ถนอม ซ้ำยองนะ แล้วก็ที่วัดทรายมูลเนอะ เจ้าอาวาสวัดทรายมูล เปิ้นจะมีขึ้นในวันที่ 1 เนอะ 1 ธันวานะ ก็เวลาก็ 9 โมง 39 เปิ้นก็จะเริ่มพิธี แล้วก็เปิ้นจะสืบโหราชะตาโดยเนาะ โอ้ ในเมตตาธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสังวรศีลาภิรักษ์นี่ อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมอะ เปิ้นมาจัดรายการตั้งเมื่อเปิ้นได้พระครูแล้วนะ เปิ้นปิ๋นพระปลัดกันเนี่ยนะ ถนอมเนี่ย แล้วก็ดูจุนตะบะเดี่ยวเนี่ย เปิ้นเนี่ยมั่นคงเนอะ ศรัทธาเนอะ ปิ๋นพระอาวุโส ตีตุ๊ลุงรองลงเปิ้นมา ตุ๊ลุงก็เฒ่าเหมือนกันเนาะ แต่เปิ้น 72 ตุ๊ลุงก็ 36 มาเนี่ยนะ แล้วก็ขอเจิญศรัทธาญาติโยมเนี่ย ไปร่วมบุญกุศล ไปกิ๋นไปตาน ไปร่วมมุทิตาจิตด้วยเปิ้นเนอะ นะ ไปสืบชะตาหลวงด้วยกันที่วัดทรายมูลนะ วันที่ 1 ธันวา เมื่อก่อนไกลอยู่ ตุ๊ลุงก็จะประกาศไปถึงวันถึงวันอะนะ แล้วแถมงานหนึ่งนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ฝายดอยน้อยนี่ ตางองค์การบริหารส่วนตำบล ดอยหล่อนี่นะ โดยท่านนายกว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์ กาบวัง พร้อมโดย อบต. อะ เปิ้นจะมีการแข่งเฮอเนอะ แข่งเฮอเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 นี่เปิดงานอะนะ ผู้บัญชาการตำรวจภาค 5 เปิ้นจะมาเปิดงานวันที่ 4 ถึง 8 เนอะ 4 ถึง 8 นี่ก็จะมีงานบุญใหญ่ด้วยนะ ศรัทธาญาติโยมไปผ่อเปิ้นการแข่งขันแข่งเฮอนะ กว้างแล้ว โอ้โห น้ำปิงไหลตะลนตะลนอะ น้ำปิงนักขนาดนะ ฝายมันกว้างยะ เปิ้นก็จะมีแข่งเฮอ 7 ฝีพายนะ ระหว่างทั่วไปอ่ะเนาะ ที่นั่นอื่นที่ไกลก็มาหมดอ่ะ แล้วก็เปิ้นจะมีแข่งกองโลงล้านนาโดยนี่ แล้วจะมีแข่งว่าวฮมควันเมื่อวันโดย ประกวดแม่เฮือนงาม เมื่อได้ยินเขาว่าเต็มหมดเนอะ มีนางนพมาศนี่กะ แล้วก็กีฬาปีนเสาน้ำมัน เอาสตังค์ใบเสาหลอนี่มีหมด ตีมวยทะเล วันนั้นพินิจโมนได้ที่หนองสมณะบุญนาที่สนอะนะ เปิ้นจัดดู พ่อหลวงแก้วฮะ แล้วก็มีกลางคืนก็มาผ่อย้อนยุคโดยนี่ มีรำวง มีมวยหมดอะนะ ศรัทธา มากินมาตาน มาร่วมบุญกุศลด้วยกัน สำหรับการพากย์เฮอได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์สำราญ นาคชุ่ม อันนี้พากย์ได้หมดอ่ะ พากย์กองกา พากย์แข่งบอกไฟกา แข่งว่าวไฟกานี่ อาจารย์สำราญ นาคชุ่มนี่เปิ้นเป็นคนไทยดู แล้วก็เปิ้นมาเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ โรงเรียนโขงขาววิทยานะ อันนี้ก็ฝากประกาศไว้โดยเนอ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ แล้วก็วันที่ 9 นะ มีแถมสองตีเนอะ 9 นี่ก็พ่อหลวงพรนะ ดอยหล่อ เปิ้นก็ว่าหั้นก็เปิ้นก็จัดนะ วันแฮมค่ำนะ เดือนยี่แฮม 1 ค่ำ เปิ้นก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่จากหางดงนี่นะ จะมีงานลอยกระทงที่ต้าน้ำปิง หน้าวัดพระธาตุดอยหล่อ แล้วก็ PS ซาวด์ ปุ้นเนอะ ที่ปากล้อง ระหว่างปากล้องป่าลานนี่ เปิ้นก็แข่งกันเมื่อสมัยครูบามาแล้วเด้อ ตั้งเมื่อสมัยครูบาแก้วมาแล้ว แข่งเฮอนี่นะ เปิ้นก็จะมีย้อนยุคโดยที่วัดปากล้องนะ ต้าน้ำปิง ปากล้อง ป่าลานนะ ก็เลยฝากประกาศให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ไปกินไปตาน ไปร่วมบุญ ไปแห่ ไปผ่อกองเซกันนี่นะ เปิ้นเซกัน ปุตโต มีเครื่องเสียงตึงๆ ต่างๆ นะ ญาติโยมทั้งหลาย ไปร่วมบุญกุศลด้วยกันเนอะ อันงานก็มีหลาย ศรัทธาญาติโยม งานใต้งานเหนือ เวลาว่ามีการมีงานก็ งานบุญก็ไปกินไปตานด้วยกันเนาะ เดี๋ยวก่อนเนอะ ตุ๊ลุงเปิดมือถือก่อน เดี๋ยวจะเช็ค ขออภัยเด้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ไลน์ตุ๊ลุงมันหายไปเด้อ ถ้าไผถ้าอันตักมาก็ส่งการ์ตูนมาเด้อ มันหายไปหมดอ่ะ อัน คือว่าไลน์มันหาย กำลังเด้งขึ้นมาเตื้อคนสองคนน่ะ มันจะว่าตุ๊ลุงลาออกรายการ บ่ใจ้นะ ลาออกจากอันไลน์ บ่ใจ้ ก็คือว่าไลน์มันหายอ่ะ มันถึงอ่านเนาะ ไลน์มันบุกก็หาย เอาดู เจ้าหมู่เจ้าฝูงอ่ะ เพื่อนสหธรรมิกตามเมืองน่านก็หายไปน่ะนะ ตุ๊ปี้ลุงก็ทักเข้ามาใหม่เด้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันพูกนี้เป็นรายการตุ๊ลุงโดยตรง ก็จะเอารายชื่อรายนามมาอ่านเด้อ ศรัทธาที่เปิ้นเคยฮอมกินฮอมตานอินเทอร์เน็ต วันพูกตุ๊ลุงจะอ่านรายจื่อจากพี่น้องเมืองฝาง วันนี้อ่านก็มีผลน่ะ สถานีเมืองฝางดักแซบ ตุ๊ลุงก็จะเช็คผ่อดู เวลาว่าจะออกรายการ จะออกรายการนี่นะ ก็จะมีเมืองฝาง องค์ขลุงในเมืองเนี่ยกะ แล้วก็จะมีแม่แจ่มเนี่ยกะ มันดังดีอ่ะดู โอ้ ข้อความเข้านะ ศรัทธาเนอะ ตักตังไลน์ก่อนนะฮะ ก็มีชมรมสกาย ชมรมสกาย 77 ด้วยเนอะ ฟ้าประทานด้วยนะ มีคำคมด้วย บึดค่อยอ่านเนาะ แล้วก็มีปุญญธรรมโม แม่โป่ง โอ้ ไหว้สาตุ๊อุ้ยเนอะ หลวงพ่อบุญปันตักมา เฮ้ย โธ่ บ่ใจ้ธรรมดานะ หลวงพ่อบุญปันนะ 90 ปลายนะ เปิ้นมีโทรศัพท์มือถือด้วยนะ เอกราช แสงเงินนะฮะ จาก วัดป่ายางเนอะ ป่ายางบ้านโฮ่ง ผู้ดูแลหลวงปู่ไพจิตร แล้วก็มีแม่ครูทองคำ ทิวงศ์คำเนอะ จากศรีโบบานนะฮะ โยมปี้กัณหาจากเชียงใหม่ด้วย ศรีเพชรนะ ป้าทิมจากป่าแดดด้วย แม่อำพร แม่แดง จากเต็นท์ดอกไม้ด้วย พี่น้องจากโบก้างสันกำแพง มณฑาทิพย์นะ 51 ด้วยนะฮะ แล้วก็แม่จันสมด้วย แม่สุทัศน์ ดีมูล จากปุ้น จากอันแสนพรหมทุ่งปี โยมยุพิน หอมมาลา พี่น้อยจากอันแม่โยกเนอะ หน้าศาลากลาง นิกร ชายน้อย หรือว่าหนองล่อง 1 นะ ตักมา ฟังอยู่ครับนะ สบู่สามก้อน สบู่ลักส์ สบู่นกแก้ว เจ้าอธิการวิชา สุจินโน ตุ๊ปี้ชา จากวัดป่าตาน ไหว้สาตุ๊ปี้นะครับเนอะ แม่สายพิน กัลยา จังซอ ฟังอยู่เจ้า แล้วก็มีคุณยายจันทร์ แม่จันทร์ เลินใส คุณโยมนวลนิช ชาวชาติด้วยนะ อ้าว เอาละ เอาเข้ามาเลย ตอนนี้ขอบคุณนะ ที่เปิ้นตักมาตังไลน์ ตะเอียเนอะ ที่ไลน์โผล่นะ ว่าตุ๊ลุงหายก็เต็กการ์ตูนตักมากับเนอะ พี่น้องตังใกล้ตังไกลก็ดี กู้เตื้อมีปุ้นอ่ะ ปุ้นน่ะบ้านอัน เนี่ยก็เมืองน่านว่านะ เจ้าหมู่เจ้าฝูงเฮา ท่านตุ๊ปี้ลุงเฮา โดยน้อยพัฒนาจากหนองหานสันทรายก็ตั๊กเข้ามา อ้าว โทรเข้ามาเลยเด้อ 089 955 6506 อ้าว เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ ป้อน้อยบุญปั๋น ฟังดังอยู่เนอะ ฟังมา 3 โมงแล้ว ยังอ่านแล้ว เช็คเลย มันได้ยินนะ โอ้ ขอโทษด้วยนะ เป็นเรื่องแบบนี้แล้วก็ ป้อน้อยบุญปั๋น โอ้ ขอบคุณนักเลยที่ถึงว่าวัดสมานอุดมนะ วันที่ 6 เนาะ ครับผม วันที่ 6 ที่ 6 ครับ สถาน กราบไหว้สาตุ๊ลุงเนอะ กำลังใจช่วยบอกคือแม่สายพินมาก็เนอะ ว่าฝากนะ ขอบคุณป้อน้อยหลายๆ เด้อ ครับผม นาบุญเราขวัญเหมือนกันนะ ตุ๊ไปโจ้ว่าอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ ของผมก็สัญญาณเอาละร้อยอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ เสียงระบบมันดังได้กับเจ้าสองเตือน เฮ้ โทรศัพท์ตุ๊ลุงนี่ทรยศด้วยเนี่ย อ้าว เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า อันป้าพลอยก็ออนไลน์ตลอดเนาะ แล้วก็บอกว่าบ้านโตมีงานนะเจ้า ก็จะมีการทำหลวงวันเดือนกินเนี่ยเนาะ เจ้า แล้วก็ที่วัดพระเดช มีกฐินวันที่ 6 พฤศจิกายน ป้อน้อยปักตุงไปตุง เนาะ แล้วก็วัดดอนหลวงวันที่ 8 พฤศจิกายน ป้อน้อยก็ปักตุงไปตุงเหมือนกัน กฐินนะเจ้า แล้วก็ตุ่มโจกเนี่ย ไปตานทำหลวงนะเจ้า เดือนจริงนะเจ้า เจ้า ยายจะต่อกลอนของตุ๊ลุงตะกี้นะเจ้า ตอนหนุ่มไปไหนบอกไปวัดเจ้า รอจนวันเฒ่าค่อยไป พอเฒ่าไปแล้วไปก็บ่ไหว จำไอเจ็บเข่าว่าอั้น เฒ่าแก่ไปแล้ว ลูกหลานก็หวั่นกึดใจเหมือนกัน มันเฒ่าไปแล้ว สักวันต้องตาย มันบอกกับแก้ว ถ้าตายไปแล้วบ่ได้ทำดี เข้าวัดกันพ่องอยู่บอกกี่ปี โลกาเว้นปีนี้ตายบ่ได้ เข้าวัดเข้าวาไหว้สากะไหว้ ดูจักรอไฟเข้าหล้อง เจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า กำว่าหล้อง ภาษายองพูดว่ายังว่าก่อม ภาษาไทยแปลว่าโลงศพนะเจ้า อย่าลืมนะเจ้า กฐินวัดพระเดชวันที่ 6 พฤศจิกา วัดดอนวันที่ 8 พฤศจิกานะเจ้า สาธุ กฐินตังปุ้นก็แน่นหนาเนาะ เจริญปอน เจ้า สาธุ เจ้า แม่น้อมกะ เจ้า เจริญปอนเนอ จากตาดจ้า ไป ไปว่ายน้ำแข่งเขาเอาได้ เออ ดีกะมาพอแล้ว จ้ะ เริ่มแต่วันที่ 4 อะนะ ตัดสินกับวันที่ 8 ยินดีแม่น้อมเนอ ตาดจ้า ตาดจ้า 089 955 6506 วันนั้นเปิ้นก็มาแล้วแม่น้อมอะ ที่ดงฤๅษี เอิ้นม่อนฤๅษี เจริญปอน เจ้า สาธุ เออ แม่สีทองนะ เจ้า หนองบัวไชยปราการเนาะ คนหลายขนาด อย่าแต่ว่า พอดีมันหลายหมู่มนต์ทาทิพย์เนี่ย บ่โต้เปิ้นไปหลายกัน ก็อัน เพราะว่า ต้องฝางไปว่ะ ฝางไปว่ะ ตุ๊ลุง ฮะ เมืองฝางไปว่ะ ต้องฝางอะ เออ ไปอยู่พอ จ้ะ งานมันถี่ด้วย จ้ะ ตรงนี้ วันนี้ ชัดเจนดีเนี่ย โอ้ นากะฮะวาน อันเมืองฝางมันดังอะ พี่ว่าดังอยู่วะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ ขอโทษด้วยเนอ ป้าน้อยบุญปัน เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่สายพิณได้รับซองแล้วเนอ เจ้า อันขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยเจ้าเนอ เจ้าเนอ โอ้ เจ้า ว่าตั้งใจไว้แล้ว อัน พอดียายคำมันเฮาเนี่ยเจ้า เปิ้นดาขอส่งเคราะห์หลวง อ๋อ แล้วก็สืบจ๊ะต๋าแถม อันส่งเคราะห์หลวงเครื่องร้อยเปิ้นมาว่านะ เฮาไปกำดีแล้วตุ๊ลุงเนาะ มัน ไกลกันด้วยเนาะ เป็นหยัง ขอสาธุได้กินนะ เป็นหยัง อัน เนาะ เจ้า อันเรื่องเพลงเก่านั่นเนี่ยเนาะนะ เจ้าน่ะตุ๊ลุงเนาะ เอา เจ้า รักสัจธรรมท่านนำมาสอน กินน้ำไปชนสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อหื้อปลดปลง รักโลกปลดลงบางเบา บ่มีสุขใดในเจ้าสุขใจหมู่เฮาถึงเจ้าถึงแรง ที่ขึ้นเอฟเอ็มฟังเป็นประจำ เสียงเรื่องเสียงธรรมดังก้องกังวานถึงที่ ฟังตุลุงยองก็มีสาระกำดี จะขอจดจำไว้นี่มันเป็นของดี มีไว้หมู่เฮา ขอขอบคุณท่านพระอาจารย์ เสียงเสียงธรร มที่ดังถึงบ้านตกสาน คงได้ร่วมบุญ จะขอเป็นทุนยาวนาน น้อมธรรมคำสอนของท่าน จะขอ นอบน้อมใจ ให้ก็ขอจดจำไว้นำหนตา ง ขอขอบคุณท่านพระอาจารย์ เสียงน้ำเสียงธรรม ที่ดังถึงบ้านตรงสาน คงได้ร่วมบุญ จะขอเป็นทุนยาวนาน น้อมธรรมคำสอนของท่าน จะขอจดจำไว้นำหนตาง สาธุเจ้าตุ๊ลุง นำไว้สาธุ โอ้ ขอบคุณเจ้าตุ๊ลุงเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่สายพิณเนอ เจ้า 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 ขอบคุณเจ้า สาธุ สาธุ โธ่ เปิ้นอยู่ตำบลบ้านขอนะ เปิ้นเป็นพี่น้องกัน ต้านหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลด้วย แม่สายพิณ เจริญปอน มังคุงค่ะตุ๊ลุง อ๋อ แม่คำมา เจ้า เป็นเรา เปิ้นว่าเปิ้นดังว่ะ เปิ้นว่าเปิ้นดังอยู่นี่ ฟังอยู่ เจ้า ในบุญเปิ้นว่าบุญปันปรับกะ ฟังสบู่สามก้อนตุ๊ลุงอยู่เหรอ นั่นสบู่สามก้อนนะ เจ้า ฟังอยู่ พูกก็ฟังแหม พูกนี่เดี๋ยวเอาธรรมเมืองมาเทศน์เนาะ เจ้า พูกเทศน์ธรรมเมืองไงกำ เจ้า ขอบคุณแม่คำเด้อ เจ้า โอ้ สาธุ สาธุ แม่คำ พี่น้องไตแม่ชีหลูเขานะ เมืองฝาง เจริญปอน คอยสาตุ๊ลุง ผมปอนนะ อันนั้น สายวันนั้น ฟังอยู่เนอะ ชัดเจนดี ผม วันนั้นนะ ครับผม โอ้ ดีกะ ครับ สุดยอดเนอะ แม่สายพิณเนาะ นั่นกะ แม่สายพิณ ถ้ามีโอกาสมาแอ่วไปสา เป็นงานของเด้อ โอ้ อันนี้จ้างซอประจำคืนแล้วล่ะ นั่นเหรอ สุดยอด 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 แม่สายพิณเอ้ย ใคร่หันใจ้ ใคร่หันหน้าคนเด้อ โอ้ เนาะ คนโจงน่ะ เป็นคนสูงโจงน่ะ ขาวโปร่งอย่างนั้น โอ้ นางนพมาศนะกะ ครับ มัน ครับ เป็นนางงามเก่า ครับ มีโอกาส มาครับ ผมปอนเน้อตุ๊ ยินดีนะ ปอนนะเน้อ ครับผม โอ้ ตุ๊ลุงก็ตั้งใจว่าทำจะดี มีไผซ้มสักคนน่ะ ไผซ้มจ้างซอ บ่ว่าเล่นเมื่อใดเด้อ เจริญปอน กราบไหว้สา กราบไหว้สา โอ้ ไหว้สา ขนาดนั้นพอดี โอ้โห หลวงพ่อมา บ้านฮ่องนอดอะ อำเภอเนี่ย เวียงป่าเป้าอะ ที่ตุ๊ลุงอ่านตะกี้ อ๋อ แม่นนะครับ บ้านฮ่องนอด ฮ่องนอดนี่ก๊ะ ตุ๊ลุงอ่าน ฮ่องนอด ว่าจื้อบ่ผิดอะ เป็นหลัง พอเขียนมา ฟังละ เอียดดีที่ว่า เราก็ฟังไว้ ไปเขียนวัดหน่อย มันคงเป เป็นบ้าน ถ้าเขาเขียน บางทีเป็นคนอื่นเขียนเนาะ เราอ่านเนี่ยนะ มันเป็นธรรมดา แต่ตาก็บ่ใช่ลายนะ ตาลายก็บ่แม่นหยัง จะมีคนว่า โอ้ ตาผมบ่ดีน่ะ เป็นจะใดวะ ตาบ่ใคร่หันดีวะ ผมอ่าน เปิ้นก็จุ๊ๆ เจ้า อันนี้คือปันวะ จกแม่สาวมาวางปั้ง เอ้ย นี่มันแม่สาวเหรอ แสดงว่าบอดแต๊วะ หลงเนี่ย เอา เป็นหยังอะ ของนี้มันเรื่องธรรมดาเนาะ พ่อน้อยปัน พ่อน้อยบุญปันเกือบบ่ดีจ้ะ เราก็ฝันวันนี้ยุ่งมาถึงวงปากกันเนอะ ลุงอย่างแดงนะ ก็แล้วปิ่ม แล้วเดี๋ยวนี้เป็งแล้วก่อน ผมไปแอ่วเต็มที่ ไปทำบุญทำทานเต็มที่แล้ว เดี๋ยวนี้มันก็ติดการงานอยู่เนาะ อาจารย์สุ งานมันหนักอยู่เนาะครับ อาจารย์สมเพชรก็จะมาช่วยจัดการจัดงานหื้อวันที่ 5 บรรดา โอ้ อาจารย์สมเพชร ปัญญาโนนะ เอา ขอนิมนต์ท่านมาช่วยจัดหื้อกำน้อยเนาะ วัดใกล้กัน เอา อนุโมทนาสาธุบุญทุกเสียงทุกสาย แต่ว่ามันได้ไปไหนก็ฟังวะน่ะ ว่านี่อยู่วัดวันนี้ก็ให้ได้สัญจรอยู่เนอะ ขอบคุณตุ๊ลุงเนอะครับ ไปสาธุ ขอบคุณครับ บุญรักษาตุ๊ลุงเลยเนอะ ครับ โอ้ สาธุครับ วันนี้มันได้อยู่นะ วันนี้หมอนัดทำแล้ว โฮงยาดอยหล่อเนี่ย คืออยากจะไปโฮงยานะ มันจ้า สะดาเอ้ย คนก็หลายแหละ เปิ้นจะลัดคิวอย่างไปธนาคารเนาะ ถ้าธนาคารในการเอาไปเนี่ย ท่านมายื่นครับ เนี่ย บทนิมนต์เอาไปนั่งจะเดียว เดี๋ยวลัดคิวหน่อย เดี๋ยวเลยเพลเนี่ย เจริญปอน เจ้า กราบนมัสการเจ้าตุ๊ลุง แม่สุแก้ว ศิลาพร สิทธิเตี้ยเนอะ ได้ไหว้พระฟังธรรมกับตุ๊ลุงแต่เช้าเลยเนอะเจ้า โอ้ เป็นบุญเป็นกุศลเนาะ ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรมเจ้า แม่สายพินแจ้งซองเขาก็เข้ามาแล้วเนาะเจ้า ยินดีเจ้า แม่สุแก้ว จากไปสาธุ ตุ๊ลุง โอ้ สาธุ สาธุ สาธุเจ้า แม่สุแก้ว ศิลาพร เนาะ เจริญปอน แถมสายอ่ะ เจ้า แม่สาธุลุง ฟังอยู่นะเจ้า โอ้ แม่สายทอง มาสายสุดท้าย ไหว้พระตวยอยู่นะเจ้า เจ้า โอ้ย เก้าหมิ่นสิบหมิ่น ได้หมิ่นประมาทนะ ขออนุญาต เก้าขาดสิบขาด ได้ขาดศีลขาดธรรม เก้าทำสิบทำ บ่เท่าทำบุญ เก้ากุนสิบกุน ตะกุนป้อกุนแม่ เก้าแผ่สิบแผ่ ตะแผ่เมตตา เก้าหาสิบหา บ่เท่าหาเก้าทาน เก้าตานสิบตาน ตุตานสิบนา สถานนะเจ้า สาธุ สาธุเจ้า ตุ๊ลุง เอา ขอบคุณแม่สายทองนะ ท่านยายแก้ว มาทางสาย เอา เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง ยายพร ร้องวัวแดง ขอให้เปิ้นอู้ไปจริงๆ เออ ชัดเจนเลยเนาะแม่เนาะ เจ้า บ้านเนี่ยจะตานกฐินวันที่ 6 นี่ อ๋อ ร้องวัวแดงก็วันที่ 6 เนาะ แล้วก็จะรวดเปิ้น ท่าน เปิ้นจะรออันนี้อ่ะ ดีแล้ว ดีแล้ว รอพระเจ้า อ้าว วัน วันที่ 6 เหมือนกัน ร้องวัวแดง เจ้า เอาแถมสายหนึ่งสุดท้าย เอาแถมสายสุดท้าย เจริญปอน เจริญปอน ครับ นมัสการครับตุ๊ลุง ตังใดจ๊ะ ปอออก ไอ้สุทัศน์ครับ โอ้ กู้ภัย 55 หายหน้าหายตานี่ ไอ้เฮาอะ อ๋อ ผมบ่มีเบอร์ตุ๊ลุงครับ ผมเปลี่ยนเบอร์ใหม่ครับ โอ้ แกหาได้มาเจ้านะครับ เป็นหยัง เป็นหยัง กันนี่ก็โทรมาหมั่นบ้างกะ กู้ภัย ครับ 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 มีหยังก็ประกาศได้เนาะ ตุ๊ลุงแม่ว่าต้องปืนก่อนครับ ไปกะ ไปกะ เอาเครื่องไง คุณร้านเนี่ยมันดังแฮงนะ วันที่ 4 นะ แอปเปิ้ลบอกว่าอย่างใดนะครับ ก็เอาไปเสนอแล้วกะ คนเทศบาลนั่นเนี่ยไปแห่ บอกกับนายกถนอมไปเด้อ เอาเครื่องไปช่วยเปิ้นแห่นะ เครื่องไอ้สุทัศน์มันดังดี เครื่องแห่ของนายกบรรพตก่อนครับ โอ้ สันติสุขวินิจฉัย ครับ แต่อันนั้นมันยังคามเลยเนาะ ครับ เป็นหยังก็ไปลงกันก็ได้กันนะ ป้ากันกันเนาะ ครับ ครับ เดี๋ยวมีไปซ้อมเนาะ ครับผม ขอบคุณเด้อ สุทัศน์เด้อ ครับผม ขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณนะ สุทัศน์หลายๆ กู้ภัย 55 ก็ป้าน้อยบุญปั๋น มโนคร มาสายแหลกเนาะ ก็ดังกับตุ๊ลุง ดังแก่ใดเนี่ย ดังทั้งหมดตุ๊ลุงเทศน์ธรรมสามบู่สามก้อนน่ะ ไอ้น่ะ ยายน้อยกาดนัด แม่น้อมตาจ้าง แม่ สีทอน หนองบัว ไชยปราการ แม่สายพิน กัลยา ทุ่งซ่าน จังซอ แม่คำ พี่น้องไต ไมซุงค่า จากฝางนะ ป้อหนานอนันต์ จากอำเภอเวียงสา หลวงพ่อมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์ห้องบุญ วันที่ 6 เด้อ แล้วก็แม่สุแก้ว ศิลาพร แม่สายทอง ธัญญาแก้ว จากห้วยกาน ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ วันที่ 6 เนี่ย เปิ้นจะตอดกฐินที่วัดหลวงป้อเด้อ หลวงป้อเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงนะฮะ ร้องวัวแดง และไอ้สุทัศน์กู้ภัย 55 ได้อยู่หลวงพอดีนะ ก็พอดีอะนะ บุกจะเปิดสายหนักแค่หน่อยเนาะ อ้าว ขอบคุณกู้เสียงกู้สายเนี่ย เดี๋ยวก็ฟังท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมกันต่อไป วันนี้วันพุธเนาะ สดาเนาะ วันพัด อ้าว โชคดีมีชัยเหมือนกัน จุคนจุตานเนอ จัตตาโร ธัมมา